Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Napa letan pou rankinen, devan nou i nou desten. Tek en regar fikse lo nou demen, anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pou ou proteksyon, beni nou avek ou sazes, protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pou nou lazenes. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Wi, bonswar bann oditer. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze. Isi se Tex Albert ki avek zot. Alor, nou swet zot tou en bonn sware. I 8 er diswar la Sesel e nou annan en progranm byen enteresan ozordi. Nou pou annan en revi lasemenn, bann nouvel ki'n pase sa semenn avek Brian Valentin. Par apre, prensipalman ozordi nou progranm i lo lekonomi, sirtou apre ki nou'n tann sa bann statistik konmkwa ki annan 40 e plis poursan lapopilasyon ki anba laliny povrete. Donk nou annan en progranm tre enteresan. Nou pou annan Ahmed Afif avek nou, nou pou annan osi Msye Robert Grandcourt e ankor dot. Donk reste avek nou, reste alekout, e si annan antre zot ki le fer nou par okenn sizesyon, okenn komanter, zot kapab kontakte nou atraver nou paz Facebook oubyen osi par Skype. Donk, Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze. Bonswar. Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Napa letan pou rankinen, devan nou i nou desten. Tek en regar fikse lo nou demen, anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pou proteksyon, beni nou avek ou sazes, protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pou nou lazenes. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Mon frer, ser Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel pei mon seri. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Wi, bonswar bann oditer. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze. Se Tex Albert ki pe ouver progranm avek zot ozordi. E nou annan, parey dabitid, Nicole Valentin ki osi propriyeter Vibe City Radio ki permet nou pou fer sa bann progranm pou zot. Donk nou remersye li. E parey nou'n dir, nou annan tou en progranm ozordi, revi lasemenn. Par apre nou annan en progranm lo lekonomi. Nou a gete kote en pe lekonomi in al mal, kote i kapab petet amelyore avek bann diferan lide ki bann dimoun i annan. Nou pou annan sirtou Msye Ahmed Afif, Msye Robert Grandcourt e dot entervenan ankor. Donk reste alekout, nou pou ek zot, nou pou konmans nou progranm avek revi lasemenn byento. Mersi. Bonswar ser zoditer. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze. Tex Albert ki avek zot. Bon, mentenan nou pou annan Brian Valentin ki pou fer en pti revi lo lasemenn. Brian? Wi, bonswar tou zoditer. Byenveni alekout Radio Divan Sanzman. Parey Tex in dir zot, nou pou annan en progranm byen sarze pou zot ozordi, me pou konmanse, nou pou konmans avek en pti revi, de trwa keksoz ki'n pase sa semenn ki nou'n war enteresan. So, nou pou konmans par premye keksoz ki mon ti a kontan tous lo la, se louvertir Lakour Siprenm, ki Chief Justice Twomey ti fer son speech louvertir. Anyway, mon byen kontan Lakour in ouver akoz nou ti pe espere pour sa case, anyway, nou case pase. So, mon kontan Lakour in ouver. Pour nou ti pe ekout en kou sa speech ki Chief Justice Twomey in fer. Anyway, i annan keksoz ankourazan ladan. E keksoz ki'n catch mon latansyon, letan i dir i pa pou ganny entimide par latak personnel, par menas. Sa mon byen apresye ki nou Chief Justice i ase strong pour konnen pour dir i pa merit les li ganny entimide par sa bann keksoz koumsa. E mon ti a kontan fer li konnen osi ki nou osi lepep nou pa pou ganny entimide, ni nou pa pou les nou ganny railroaded avek en sistenm lazistis ki pa pe pran nou zentere. So, mon krwar mon kontan nou toulede nou konpran kanmarad. Next thing osi, sa en pwen ki en pti pe mon pa'n tro satisfe, son demeanour petet, i paret i pran bann latak lo Facebook en pe personnel. Dan son pozisyon i devret les sa bann keksoz pase, i devret above sa bann keksoz koumsa, but anyway, nou tou nou imen, parler letan ou ganny menas, nou reakte, so nou pou donn li en sans lo la. Next thing, Lakour Konstitisyonnel in fer premye mention. Zot in set en dat. Le 9 Fevriye pour fer en lot mention ki pou asire ki toulede parti, tou le trwa parti ki enkli dan sa case ki Lopozisyon pe anmennen, fer sir tou dimoun in pare. E si tou keksoz i ok, le 15 Fevriye case i devret konmanse. So, mark sa dat lo zot kalandriye. Pou en dat enportan. Next thing, se lamars Lopozisyon, very successful march kont SBC, ki mon krwar lontan ti'n ler, akoz SBC pe ganny servi konman en mouthpiece pour Parti Lepep, ki pa devret. Mon krwar mon'n deza mansyonn sa avan osi dan bann lezot progranm, kot en keksoz ki pe ganny funded par lepep Seselwa an antye pa pe devret ganny servi par zis en parti. Sa, dan en fason mon war li, i konstitye en vol, akoz ou pe vol sa 50% lezot dimoun ki pa pe dakor avek sa ki ou pe dir. So, SBC, mon krwar i devret take notice avek sa lamars. Sey amelyor zot fason, zot bann coverage. Mon krwar sa i enportan, zot devret konnen. E parey tou dimoun i konnen, Msye Wavel Ramkalawan in delivre en let kot SBC, e nou pe esper larepons sorti kot zot. Fot espere zot a take sa bann keksoz ki'n ganny dir dan sa let into account e zot ava aranz zot fason fer. Next keksoz, lapolis in donn rezilta DNA. Lapolis in donn... En lot keksoz avan ler mon move on, mon'n bliye. Taler nou pou annan en ekstre sa lamars ki ti fer kont SBC. Nou annan bann korespondan, Msye Jacques Pool, ki'n fer en tre bon travay lo teren pour at least anmenn nou en lanbyans, ki mannyer sa lamars ti ete, ki mannyer lanbyans ti ete, bann keksoz ki'n pase. So, taler nou pou annan en ekstre sa bann footage ki'n anvoy nou. Next thing, parey mon ti pe dir, i rezilta DNA lo sa skull ki ti ganny trouve Bel Ombre. Sa i en keksoz troublan. Lapolis in come out pour dir ki sa skull ki zot in trouve, zot krwar in mor, ouswa in antere en pe plis ki 1 an. Ben, en pe plis ki 1 an, konmsi en pe vag. Plis ki 1 an, nou pe koz kwa, 300 an pase? Nou pe koz 5 an pase, 10 an pase, 2 an pase? I en pe vag. En keksoz ki mon deplore, se ki sa bann zournalis SBC ki ti la pe demann kestyon, asize parey de po fler, personn pa kapab demann en kestyon sa boug. Nanryen. Mon krwar SBC, anvoy dimoun ki kapab koze, pa anvoy de dimoun ki pa koze pour al fer interview, akoz i pa ed personn. Next keksoz, i wadir, zot pe dir nou pour dir bann kartous ki ti la, bann kartous ki ti ganny servi dan bann fizi Premye Ger Mondyal. Sa lenformasyon osi pa vreman pertinan, akoz en dimoun i kapab pran en fizi ki ti dan Premye Ger Mondyal e servi li ozordi. Ok, ki zot pe sey dir nou par sa lenformasyon? Eski ou pe dir nou pour dir sa fizi pa'n ganny servi, sa kartous ki zot in war pa'n kapab ganny servi pour touy sa dimoun, ouswa... Anyway, sa lenformasyon i tre vag. Mon ti a kontan demann lapolis pour eklersi zot lenformasyon, si zot pe ekout nou. Mon asire i annan dimoun pe ekoute pour al dir zot ki nou pe dir la. So, eklersi zot lenformasyon, akoz i tre vag. E pli tar dan nou progranm, mon krwar dan nou trwazyenm erdtan nou progranm, nou pou annan bann dimoun, posibleman, ki pou vini pour retous en pe lo sa size, akoz sa i en size ki i vreman emosyonnel, i emosyonnel pour laplipar Seselwa. Ot ki bann dimoun ki enplike dan sa bann keksoz la, sa i en topik ki vreman emosyonnel pour nou e nou le readres li akoz nou krwar i enportan. Next thing dan mon revi, sa osi en keksoz ki mon'n deplore, se latak ki pe ganny pase dan sa group Facebook Dan Lari Bazar lo Bishop Wong. I mean, Bishop in dir sa ki i annan pour dir, konman en dimoun i annan tou drwa, konman en bishop i annan tou drwa pour eksprim son lopinyon. E mon pa krwar pour dir i devret sibir sa bann kalite latak akoz en lopinyon ki'n ganny eksprimen. Sa i bann keksoz ki bann politik vreman cheap. E mon pou call en pe spesifikman Msye Yohann Loze pour, silvouple, call off ou bann lisyen lafen dan Lari Bazar, because sa bann keksoz i pa normal. Yohann, mon'n lekol ek ou, mon konn ou byen, ou en dimoun entelizan. Sa bann politik cheap la, i pa anba ou. Ou pa devret pe fer sa bann keksoz koumsa. Si ou pa ankor fer li, mon krwar ou devret pran telefonn, call Bishop Wong, demann en leskiz pour sa kalite latak ki ou'n lanse lo li sa semenn, pour dir sa bann building ki ti, sa bann dife ki ti ganny mete, ou pe sey fer en kalite alegasyon konmsi li ki responsab. Sa en keksoz vreman, vreman stupid, wi. Mon asire pour dir Bishop, anyway, in fini forgive ou pour sa ki ou'n fer, sa ki ou'n dir la. Me selman ou konman en zonm, pran telefonn, call li, demann leskiz, because sa bann latak koumsa, i pa anba ou. E ou bann lisyen lafen osi, pa ni kapab, napa ni en lespri ant zot tou. Zis sa kan ou met en keksoz, nek zot sot lo ou la, zot rabase. So, call zot off, akoz nou pa anvi anmenn sa pei dan en kalite direksyon koumsa. I pa normal. OK? Alors, DJ, sorry pour mon pti rant emosyonnel la. So, zwe lanmizik, met nou dan lanbyans. Leve byen bomaten, determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Fodre nou debrouye, lo sa later vole pa bon. Pri lavi pe monte zour an zour, zis larivyer ki desann. Kan ler i dir nou tou nou bezwen ale, fodre tonbe leve pour nou ganny sa dipen. Zouvriye kalifye fodre ganny respe. Move saler i dekouraz travayer. Nou tou nou bezwen leve al travay. Nanryen pa pou bouze si nou tou nou asize. En bon travayer i merit en bon saler. Nou tou nou merit fyer ler nou pe dir nou lasyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Nou bann travayer. Oh yeah, nou bann travayer. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Pour bon lavi monn li te pou arive, vin en bon zouvriye. E kan lafen di mwan i arive, zot mon latet pa konnen kot pou mete. Rezon pa ti rezon, se aranze avan ou fer en desizyon. Mersi avan ou kas sa, dekas sa, sonn lemen nou war ou pe koz tousel. Travayer nou rente, nou fatige. Bezwen fer sakrifis pour met en bout deker lot. Lavi in ariv en staz, pa seye. Toulezour nou semen, kan nou pou rekolte? Gannman ki pou fer zot war tou nou kapasite. Pli pei avanse, nou tou nou a benefisye. Reze tou sa bann vye mantalite gourman. Travayer merit fyer ler i a bezwen son lasyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Nou bann travayer. Oh yeah, nou bann travayer. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Nou bann travayer. Oh yeah, nou bann travayer. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Nou bann travayer, oh yeah. Nou bann travayer, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Travayer wi nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande, ki nou a pe demande. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler i limite. Nou bann travayer, oh yeah. Nou bann travayer. Wi, ser zoditer, donk isi Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze. Nou pe donn Seselwa partou, Sesel e aletranze. Par egzanp, nou menm isi ki apartir de Montréal, nou pe partisip lo sa progranm. Donk nou le fer en azour avek sa ki Brian in dir. Konsernan Lakour Siprenm, mon krwar i annan en tre bon desizyon ki'n ganny donnen. Dapre ki nou'n nobou vwar, Lakour Siprenm in pran en desizyon ki sa land use plan pour Praslin ki gouvernman ti'n fer, en plan devlopman later Praslin, i pa an reg avek lalwa. Donk Lakour Siprenm in nobou dir pour dir bann lalwa i bezwen ganny respekte e ki sa plan i pa an akor avek lalwa. Donk sa i tre byen. Akoz nou tou, mon krwar nou apresye pour dir sa Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, par egzanp, i en tre bon lalwa, ki lalwa siprenm menm dan pei. Nou tou nou pe aspire ki lalet, sa ki'n ekri dan Konstitisyon, e lespri sa ki'n ekri, deplizanpli i ganny respekte e nou pe vreman met lespwar ki nou pou war en lepok dan Sesel kot vreman bann lakour i aplik bann lalwa e ki nou santi pour dir tou Seselwa i egal devan lalwa. Tou Seselwa i a bezwen reponn devan lalwa egalman e ki nou drwa i ganny proteze dapre lalwa. Donk sa i en tre bon nouvel. Donk nou pe prepar nou progranm lo lekonomi. Nou pou bezwen fer en konferans avek dimoun en pe atraver lemonn pour sa progranm. Nou pe set up o kote teknik. Antretan, Nicole i a repas nou ankor en pti lanmizik. Mersi. Ser zoditer, donk la Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pou koze ki on air avek zot, ki an onn avek zot. La nou annan nou dalon John Denis ki'n arive. E John, eski ou'n tann Brian en pe lo bann revi lasemenn, ou annan kek komanter pou fer lo la? Wi, Tex, avan tou, mon a dir bonswar tou bann oditer ki pe ekoute. Mon'n tann Brian pe fer son pti revi, akoz mon ti ganny en pti retar, mon ti fek antre dan stidyo. E i vreman enteresan. Mwan osi, mon pe swiv en pti git nouvel Sesel. Sa semenn, mon'n vwar kot lopozisyon in ganny en bon crowd, Tex, pou al en kou lo semen. E pou dir ou fransman, parey tou bann dimoun ki konn mwan pe ekoute, that was of the best thing ki mon'n ever tande Sesel, mon. Akoz mon'n toultan dir dimoun ki'n dir annou al dan semen, me malerezman, mon pa'n la pour mwan partisipe. Well, toultan mon'n partisipe, letan i annan, selman it's at a smaller scale toultan. Kekfwa ti annan ler ti kat nou, annan ler ti mwan tousel, ouswa annan ler ti annan a smaller crowd, ou konpran ki mon pe esey dir ou. Mon ti a'n kontan la pour mwan vwar sa groser lafoul ki'n desann, e mon asire Msye Michel ti a pe tranble, mon mazinen. Me selman, mon pa pe kritike. I byen nou'n fer sa lamars, me Tex, mwan mon dir avek bann Seselwa, bann dimoun dan lopozisyon, sirtou bann leaders, i byen zot in fer sa, so, mon apresye, mon felisit zot. Me selman nou bezwen mazinen osi ki sa bann travayer kot SBC, zot zis bann dimoun ki pe ganny kontrole, zot bann viktim zot osi. OK? Mwan, mon krwar next time si nou pou annan en soz, si zot pa tann nou menm, mon krwar lamars, mon krwar demonstrasyon devret devan baro State House. Akoz laba ki lord i sorti. Msye Onezime, parey nou tou nou konnen, i zis en puppet on a string, li, i zis pran lord sorti kot Msye Michel. E Msye Michel, li sa kapon ki asize deryer sa baro laba anler, ki fer Antoine Onezime manipil lepep, manipil lamas avek bann lenformasyon ki zot anvi donn nou. E apre sa, en pti git, mon ava koz en pti git lo sa. En kestyon, John. Lekel ki minis lenformasyon konmela, Sesel? Minis lenformasyon Sesel, mon pa tro asire, Tex. Me probableman, i annan bann portfolyo prezidan li menm. Ben, mon krwar ki se Msye Michel menm ki hold sa portfolyo, akoz ou konnen, li kontrol tou keksoz. Tou keksoz ki bann dimoun ki annan plis lentelizans, plis ledikasyon ki li, ki devret pe fer pour fer keksoz marse, li pran sa zis pour li, akoz he's a control freak, ou konpran? I le kontrol tou keksoz. So, mon krwar i tonm anba li sa. Ou vwar, e li, i la zis pour li kontinyen manipil lepep, pour li kontinyen get away avek tou son bann salte ki i pe fer, ou konpran? E Tex, mon ti anvi koz en pti git osi lo sa rezilta sa DNA test la ki zot in dir se pa boulet depi Dezyenm Ger Mondyal, this is a load of crap, konmdi Angle, be Tex, Msye Michel, i konnen lekel laboug laba li. Mwan, mon pe dir zot tou Seselwa, James Michel, Albert René, zot tou, zot konnen, zot toulede, zot konnen lekel e pour ki sa leskelet. OK, zot pe kontinyen anbet nou, be selman laverite i parey larouy. Ou kapab penn feray, penn avek pli zoli lapentir ki later, apre i pou pete, i pou monte li. En zour laverite pou surface. E fotespere ler laverite i surface, lazistis osi ganny servi. Wi, John, i tre troublan, nou kapab dir pour lemwen, sa lenformasyon ki lapolis in donnen, konmkwa zot pa konnen pour ki sa leskelet, ki bann rezilta pa'n nobou idantifye lekel. Me selman otan ki nou konnen, lapolis pa'n donn okenn kopi rapor DNA, bann tes DNA, i pa'n donn okenn fanmir oubyen i pa'n release okenn kopi rapor pour ki medya i kapab rasir lapopilasyon. Donk sa i enn bann pwen ki kontinyen senm dout, e sirtou sa kantite letan ki zot in pran pour kapab fer en komanter lo la. Antouka, nou pou retourn lo sa pwen dan en segman bann dispari e bann asasinen ver lafen nou progranm ozordi, ver dan ankor en 2 erdtan. Donk, mersi bokou pour ek nou. Nou a pas ankor en pti lanmizik. Avan nou, en pti keksoz avan ler, wi, John? Avan ler ou ale, be mwan mon krwar Msye Michel, he's lost the plot. He's totally lost the plot akoz si ou pe get sa bann leskiz ki i pe esey donn sa pep, i telman enbesil. I parey ou krwar i pe koz ek bann marmay dan lakres, ki fek konmans al lekol, i pa konpran nanryen. So bann leskiz pa valab. Mwan mon krwar in ler, ou konnen ki nou devret fer, nou devret fer citizens arrest lo James Michel. En zour, ler nou war li, nou atrap li, nou anmenn li, nou met li dan kaso. Depi komisyoner polis osi, akoz zot pe kasyet en krim, zot pe kouver en krim, it's against the law, zot pa devret pe tret Seselwa konman bann kouyon, konmdi Kreol menm, oke? Mwan mon krwar Msye Michel, nou devret konmans revolte. Sak fwa i fini nou bullshit, nou devret revolte, fer li tande pour dir be get sa. Be nou, nou pa ou zouzou nou, ou konpran? Mon a dir mersi Tex. Tou bann dimoun ki pe travay dan lenformasyon dan SBC, tou bann antrevi ki zot pe fer ek bann dimoun, bann zofisye gouvernman, bann minis, bann ki al donn lenformasyon popilasyon. Mon krwar in ler pour realize pour dir lepep i vreman annan akse zot osi avek lenformasyon, ki lepep pe partaz lenformasyon. I mean, nou'n war sa ka lannen pase kot Minis Finans i dir sa zafer 50 milyon depi tro bokou letan, pa kapab trase. Apre nou war Vis Prezidan ki li menm i vini dan political broadcast ki dir wi, wi, ti annan sa zafer 50 milyon, larzan ti met lonn pour aste manze atraver SMB, me selman otan ki nou konnen sa bann keksoz zanmen anrezistre. La apre nou war osi dernyerman la ki mwan menm mon'n al lo SBC, bann dimoun zot devret konnen, menm aletranze, Seselwa, ki nou kapab al lo sbc.sc, www.sbc.sc. Zot kapab war bann progranm ki pe pase, bann news ki pe donnen live oubyen menm al dan archives. E sa semenn mon'n war bann komanter pe ganny donnen, aparaman i annan en kantite bann pti zensek ki pe sorti. Lontan mon rapel ti annan bigay, bigay kekfwa letan lapli ou war en ta bigay, ou bezwen met en kivet delo anba lalimyer pour sey atrap bann bigay. E la i paret ki annan bann zensek ki zot sorti menm lezour an gran kantite. E nou'n war kelken, en responsab gouvernman koz lo la. Me bann lenformasyon ki i dir annan ler i paret annan kontradiksyon e bann dimoun mon war pe ekrir, pe komante sa bann keksoz. Menm zafer konsernan senir plim. Sa fer en bann mwan la ki nou pe tann sa zistwar Seni Plim, Seni Plim, Seni Plim. E lenformasyon, on dire, annan ler i devret en pe pli konkret. Akoz nou nepli sa lepok kot nou kapab dir nenport kwa ki Seselwa konmsi pou zis avale. Akoz sa ki ganny dir lo televizyon, lo radyo Sesel, dimoun i komante, dimoun i fer refleksyon lo la. Donk nou'n ariv dan en lot lepok. Nou bezwen fer sir bann lenformasyon ki nou donn dimoun. John, ou annan keksoz pour azoute? Wi, Tex, parey pour bann dimoun ki pa ti tann mwan semenn pase, mon pou dir en pti keksoz vitman. Parey gouvernman e Msye Michel e Msye Kat, Attorney General, zot tou zot pe sey kasyet laverite ek Seselwa, zot pa pe dir nou lekel pour ki sa skel. Me nou, nou konnen pour dir sa i bezwen pour enn nou bann frer ki zot in touye. Semenn pase mon ti dir, mon ti pas sa komanter, parey tou Seselwa ki vwayaze lo semen, zot war Msye Rene konman i al pase dan son gro Pajero. Dousman, dousman, ou a krwar Per Kobe, alright, i pa kapab mars vit, zot dir kekfwa i per, pangar i a bat dan bos, i pa an bonn sante, be non. Mon bann frer, son Pajero ki sarze, son Pajero i lour, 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 lour. Akoz ozordi Msye Albert Rene i ape mars avek tou sa bann dimoun ki son gouvernman ki li menm in touye pandan bann letan. I plen, son dyip i plen avek Simon Denousse, Alton Ah-Time, Gérard Hoareau, tou i ladan. Gérard i asiz o bor li devan, mwan mon'n war personnelman. Morgan, Jean Guillaume, tou sa bann dimoun i dan Pajero Albert Rene, sanmenm sa ki fer li lour. Pa krwar Msye Rene son drayver pa le drayv vit, son Pajero i lour, lour, lour. I pros pour pa kapab mont montanny, i bezwen fer letour par Anse aux Pins, tou lo lakot pour li ariv kot li. OK? Se sa mon ti anvi partaze ek mon bann frer. Sa enn bann, John, konmsi ki letan ou dir i fer nou riye. Antouka, kanmenm nou riye, i tre serye. Nou pou vin lo sa, nou pou retourn lo la, bann dispari, bann asasinen, dan dernyen parti nou progranm ozordi. Semenn pase nou ti fer tou en progranm lo la. Bann dimoun i kapab al lo nou group Facebook, Radio Divan, e zot kapab access en pe bann bout ki nou'n rikorde semenn pase. OK, Nicole, pas en pti lanmizik e nou pe set up pour segman lo lekonomi. Bon, ser oditer, nou pe al konmans avek nou seksyon lo lekonomi. Brian, ou entrodwir en premye partisipan. Wi. OK. OK. Tou keksoz isi i ser. Pran depi son pwason, pran depi son benzin, pran ki fer transpor ou lendistri, pran manze, pran anything, pran elektrisite, anything ki ou bezwen pour viv isi Sesel. Ya, en? I annan keksoz ki tre mal dan kalkilasyon ki gouvernman i fer, ki prezan ki nou, nou bezwen sirviv, nou bann travayer, nou bann boug, nou bezwen war nou pe difikilte pour fer viv nou fanmir. Nou bezwen sere, sere, sere. E Sesel i en pei ki nou ganny beni avek en labote, etsetera. Me selman, nou problenm se nou pa war sa larises sa pei ki transann dan lavi tou dimoun pour nou kapab viv byen. Mon, Sesel, si nou manage en pe pli byen, nou sava en popilasyon ki sava pe viv byen, sava pe enjoy lavi tre byen. Malerezman, avek sa bann polisi ki gouvernman in anmennen, e toultan nou war nou an aryer, toultan nou war nou lavi difisil, toultan nou war tou keksoz i ogmante. Me selman, ou pa war saler ki pou ogmante pour kapab allow ou pour fer ou depans normal, e an menm tan annan en saving ki ou kapab met de kote pour bann, parey nou toultan dir, pour letan dir. Egzakteman. Tou dimoun ki i leve al travay, i ganny son saler, e konman i ganny son saler, i fini mizer. Ou konpran? Mwan, mon rapel, mon ti ankor zanfan, mon ti konmans travay, mon ti ganny lapey, e mon lapey ti anmenn mwan ziska le 15, le 20. Poutan mon ti en zenn dimoun ki ti anmize, ki ti fer son aktivite sosyal, enjoy, mon ti ale. Me si mon ti annan larzan ki ti arive ziska le 15, ozordi en fanmir i kapab ganny peye, me konman i fini ganny peye, i fini napa larzan. So ki mannyer en pei i kapab ganny opere, en gouvernman i kapab opere, i kapab manage en pei koumsa, ki son pep i telman war li difisil pour viv. E poutan, parey mon pe dir, nou annan nou en lekonomi ki baze lo lapes avek tourizm. And yet, nou war sa lotel, plis lotel in vini, plis touris in antre, me si nou annan nou difikilte pour viv. Ou konpran? So, basically, lekonomi i grandi, me pa pour lepep, i grandi pour en serten dimoun ki nou pa konnen lekel, me lepep i pe zis sibir. Ou lapey pa monte, keksoz i vin pli ser toulezour. Egzakteman. Marsandiz ki kontinyen ogmante. Poutan, letan ou kalkile, nou dan en rezyon ki pa lwen avek Moris, nou fer vini preski menm manze partou, preski menm tou landrwa ki Moris i fer. E selman li, li pli meyer ki nou. Ou konpran? So, i annan keksoz ki mal somewhere, i annan keksoz ki pa byen, ki mon krwar i bezwen annan en nesesite pour revwar sa lekonomi, ki mannyer i fonksyonnen, pour nou kapab anmenn en pti pe plis reveni, plis mwayen pour dimoun viv pli byen. En pe plis fairness, akoz mon krwar problenm Sesel, se ki i pa en problenm reveni, reveni i la, i petet distribisyon sa reveni ki en problenm, non? Mon dakor, mon dakor, paski sa larzan, letan nou gete, letan nou kalkile, ou bezwen war pour dir, be, kot larzan pe ale, si larzan reveni antre, ki mannyer popilasyon li, mazorite popilasyon pa kapab zwir sa reveni. Egzakt. So, li, i fer ou konpran pour dir, son pep. E si i la pou son pep, ki mannyer 40% popilasyon pe viv anba povrete? Egzakteman. So, ou a pou dir, definitivman, larzan pe al dan en direksyon, e mazorite dimoun pe soufer. Egzakt. Mazorite dimoun pa pe benefisye. OK, OK, Msye Cupidon, mon vreman apresye ou input ki ou'n donn nou pour ozordi. In vreman donn nou en lide konmsi ki mannyer Seselwa pe get sa lekonomi, pe war li, pour dir i pa pe marse, i pa pe marse pour nou, i annan serten keksoz ki bezwen ganny fer pour amelyor keksoz. So, mon vreman apresye ou input, e mersi ankor, mon remersi ou ankor pour vin lo nou progranm. So, reste avek mwan, nou pou zwe lanmizik, mon le koz ek ou de pti segonn off air, OK? So, reste ek mwan, pa hang up konmela. OK? OK, ale. Bann oditer, parey zot in antann Msye Cupidon pe koze, pe dir zot pour dir lavi Sesel pa balanse. Dimoun i struggle, i annan plis ki 40% Seselwa ozordi ki a pe viv dan lamizer. Ben, nou demann nou lekor, ki Msye Michel ek son gouvernman pe fer pour amelyor sa sitiasyon? Nou pa war nanryen. Msye Michel i kontinyen vol sa pep, zot kontinyen ranpli zot pos, partaz antre zot bann dalon, bann manm Lasanble, zot ki a pe ganny tou biznes, sakenn annan de stasyon petrol, zot ki a pe manze, zot pe deza ganny 35,000 roupi dan Lasanble, i annan ki pe ganny 53,000 roupi dan Lasanble, i annan stasyon petrol, i ganny restoran li menm, tou keksoz, i partaz antre zot. Bann Seselwa ordiner, zis mazinen pour dir James Michel, i a pe vol nou lekonomi, i a pe vol nou pei, i a pe vol zot menm, bann malere. E annou gete, i annan Madanm Lise Bastienne obor li, ki la fek aste en propriyete 10 milyon roupi osi. Nou Seselwa, nou bezwen demann nou lekor, ki saler sa bann dimoun? Madanm Bastienne, konbyen larzan i earn par mwan pour li kapab afford aste en propriyete 10 milyon roupi? Eski i osi fiy Khalifa? Nou bezwen demann bann kestyon. James Michel, ou pa onte? Bann dimoun obor ou pe aste propriyete 10 milyon roupi, e ou, konman prezidan ki dir ou annan leker pour tou Seselwa, i menm annan manrmay ozordi ki pe al lekol, ki napa en pti goute dan zot bwat. I annan paran ki bezwen fri dizef pour zot kapab met lo lestoman zot zanfan. I annan ki napa ni en dizef. Mon bann frer ek ser, James Michel en kriminel, i a pe zis vol nou, e i pe kontinyen ranpli son pos e protez bann dimoun dan bor zot. Mon ti konnen en zour pou annan en lavwa, pou annan en radyo, oubyen pou annan en form medya ki pou sorti. Mon'n toultan dir, me Msye Michel pa'n ekspekte pour dir en zour Radyo Divan Sanzman ti pou sa lavwa. Wi, tou dimoun toultan i per pour dir, be nou ozordi nou a pe dir, nou a pe nonm zot, dan bor zot, zot annan lakaz 10 milyon roupi, e i annan ki pa pe manz maye. Nou bezwen balanse, nou bezwen fer tou dimoun viv byen dan nou sosyete. DJ, rock en pe lanmizik, taler nou a donn zot ankor. Ya, DJ, when the rain falls, it doesn't rain, it doesn't fall on one man's house top. Be Sesel nou annan en prezidan, James Michel, ki a pe fer lapli tonm lo twa zis detrwa dimoun. Parey mon fek donn zot legzanp Madanm Bastienne, ki fek aste en gro propriyete 10 milyon, i annan ankor dan son gouvernman. Konbyen Seselwa ki pe sey rod en morso later, ki pa kapab gannyen? Nou war Minis Lionnet, i vann son frer Gilles Lionnet en morso later pour en roupi. Wi, mon bann frer ek ser, en roupi selman. E Msye Lionnet pa kanmi. I donn ankor de morso later Msye Vincent Meriton pour son fiy ki reste aletranze, an Ris, Russia, OK? Pourtan, i annan Seselwa, fanmir Seselwa ki pe dormi dan lakaz en lasanm, kat, senk zot. Zot pa gannyen morso, sanmenm sa ki apel dir ou, Msye Michel pe fer lapli tonm lo twa zis bann dimoun ki obor li. DJ Rock, mon a donn li tou lazournen ozordi. Zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport. Sistenm in set pour fer nou vin pet, boy. Malere anvi war son bank book fet. Tou sa ki annan i kontinyen annan, a war dat, boy. Babylon i ta fi burn down flat. Zot in ferm tou laport partou, mon Dye, ou a fer ou al met ou konfyans dan politik ou. Kan ou deza konnen ki zot pou zis trik ou, servi ou, manipil ou, refiz ou, apre zot ferm laport. Zot ferm laport. Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport. Yeah, nanryen pa nouvo, zoli pawol, zoli mo, aksyon, ou li zero, di zot dya ki nou ero. Nou toultan pey pou sove. Zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, Zot ferm laport. Sistenm in set pour fer nou vin pet, bwoy. Malere anvi war son bank book fet. Tou sa ki annan kot i annan, a war dat, bwoy. Babilon i ta fi burn down flat. Zot in ferm tou laport partou, mon Dye, ou a fer ou al met ou konfyans dan politik ou. Kan ou deza konnen ki zot pou zis trik ou, servi ou, manipil ou, refiz ou, apre zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport. Yeah. Nanryen pa nouvo. Zoli pawol, zoli mo, aksyon ou li zewo, dir zot dja ki nou ewo. Nou toultan pey pour zot felya. Nou toultan pey pour zot fot, nou pey pour zot. Nanryen pa nouvo. Zoli pawol, zoli mo, aksyon ou li zewo, dir zot dja ki nou ewo. Zot in ferm laport zot biwo, ganny zot nimero, dan nou ponnyen zot oze mete delo. Zot ferm laport, zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport. Yeah. Zot ferm laport, zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport, zot ferm laport. Zot ferm laport. Dja dja, zot ferm laport. Sistenm in set pour fer nou vin pet, bwoy. Malere anvi war son bank book fet. Tou sa ki annan kot i annan, a war dat, bwoy. Lavi a pe evolye, me avek en bann diskriminasyon ki pe bat nou desten. Oh yeah. Wi, bonswar, ser oditer, tou bann ki pe ekout nou Sesel e aletranze, Kanada, Lanmerik, an Erop, petet menm Lostrali. Donk la nou pe konmans nou segman lo lekonomi. In ganny kordinen par Terry Payet ki Lanmerik. Sesel nou annan Msye Ahmed Afif. Epi an Erop nou annan Msye Robert Grandcourt. Nou pou fer en konferans atraver Skype. E donk, si zanmen i annan okenn pti problenm teknik, nou a fer mannyer nou aranze ofiramezir. Alor, nou pe fer nou mye. OK? Dan ankor kelke segonn la, nou pou met zot on. Wi, zot on la? Alo, Ahmed, Terry, ou la? Wi, mon la. OK, Terry, roll, nou les ou pran progranm. Ahmed, ou la, right? Yes. OK. Ler ou pare, mon va konmanse teks. Wi, wi, konmanse, Terry. OK. Bonswar tou oditer. Ozordi nou topik i lo lekonomi. Nou anvi fer sa progranm akoz nou war pour dir, despite en bann gran prononsman anba James Michel, nou santi pour dir lekonomi, i annan kantite keksoz ki mal dan nou pei konsernan lekonomi. So, nou war pour dir gouvernman koz en kantite bann zafer lo size GDP per capita, pour dir i vreman, tou keksoz pe al byen, GDP per capita i vreman o, konpare dan Lafrik, konpare avek bann pei ki dan Lafrik, e zot in koz osi lo high income earner, bann keksoz koumsa. Me selman ler nou pe regarde bann dimoun, par kont, zot pa pe vwar still manze pour zot kapab met lo zot latab. Menm resaman, mon krwar sa semenn, nou ganny rapor ki ti ganny conducted an 2013. Sa rapor i montre pour dir i annan 40% dimoun ki pe viv Sesel ki pe viv anba laliny povrete. So, therefore, byensir, i annan keksoz ki pe mars mal. E se pour sela ozordi ki nou annan de dimoun avek nou. Nou annan Ahmed Afif, ki tou dimoun i konn li, i travay dan plizyer landrwa dan gouvernman. Central Bank, epi in travay konman en PS pour Minister Finans. E Ahmed osi in lo board, plizyer board Sesel. So, premye nou pou koz en pti pe avek Ahmed, apre pli tar mon pou fer en lentrodiksyon pour Msye Robert Grandcourt ki baze Brussels, an Belgium. E i osi, Msye Grandcourt pou koz en pe about lafason ki li i vwar keksoz. Etan done ki zot toulede, Ahmed avek Msye Grandcourt, zot bann expert dan sa bann areas. Bon, so, bon, Ahmed, mon premye kestyon pour ou ozordi se, nou anvi koz en pti pe lo sa ki'n arive petet an 2009, ler IMF, Sesel ti vwar li neseser pour al kot IMF, ok? Nou konnen back then, an 2008, ti annan en kriz foreign exchange, ok? E nou ti pe default lo nou loan. E Sesel ti vwar li dan en sitiasyon, aparaman, sa ki mon konpran, nou ti vwar li dan en sitiasyon kot nou ti pre pour nou deklar bankruptcy. E Sesel ti vwar li neseser pour rod led avek lasistans avek IMF e pour ed nou reviz nou bann polisi moneter e pran bann mezir osterite, ok, pour kapab tir nou dan sa sitiasyon. Me nou nou'n ganny dir pour dir, ok, se annan kantite policies ki ti mal anba administrasyon James Michel sa letan. E aparaman ti annan en kantite keksoz, en kantite policies ki ganny modernize. Selman ozordi nou vwar pour dir, nou santi pour dir en kantite sa bann practice i ankor parey, e sa pa pe ed lekonomi bouz parey ti devret bouze. So petet ou, etan done ki ou'n travay konman PS of Finance Sesel, petet ou ti a donn nou en pe leklersisman, ok. Premyerman, akoz ki nou ti bezwen al rod lasistans IMF pour ed nou back in 2008, e petet ou a koz en pe lo la, akoz kisa ki nou ti annan, kisa bann policies ki'n fer ki nou ti annan en kriz foreign exchange Sesel, e koz en pti pe lo bann restriksyon sa letan ki ti annan dan gouvernman e bann vye fason fer keksoz ki nou ti vwar li neseser pour al kot IMF. E petet ozordi, si i annan okenn improvement, e koz en pti pe lo sa bann policies ki ti ganny sanze back then. Ok. En lot kestyon, petet ou ti a kontan tous lo la, Ahmed, se osi petet ou ti a dir nou en pti pe akoz Sesel i reste konman en, i ganny konsidere toultan dan lemonn ekonomi konman en closed economy. Ok, bonswar tou bann oditer, bonswar tou bann koleg. I en plezir toudabor pour mwan ganny loportinite pour koz lo sa stasyon radyo, malgre ki lo internet. Terry, pour vin direkteman lo ou bann kestyon, sa ki ti egziste avan progranm IMF, setadir avan Novanm 2008, ti en sistenm ekstrememan birokratik, en sistenm kontrol prensipalman, kot gouvernman ti bezwen toulezour deside ki to lesanz i devret ete. Se li ki ti deside konbyen labank i sarze konman lentere ler i pret dimoun larzan, e sirtou kan li gouvernman i pret larzan ek gouvernman, li ki pou deside ki tarif labank pou sarz li. Ti annan tou en sistenm kontrol lo licensing, tou en sistenm kontrol lo lenportasyon, e menm bann dimoun ki'n ganny deviz sa lepok, fer krwar ou ti en lotel, ou kliyan in peye, ou annan ero dan ou lanmen, li ki pou dir ou ki ou annan drwa servi sa ero pour ou kapab fer avek. Alor, sa sistenm, pour fer zistwar vin bokou pli kourt, son rezilta sete tou dimoun ti'n perdi konfyans dan anmenn larzan Sesel, paske premyerman, ou pa pe ganny valer pour ou larzan ler ou anmenn li Sesel, paske sa tarif ki ou kapab al sanz sa larzan dan marse ti bokou pli bon ki tarif ki gouvernman ti pe dikte lo en baz toulezour. Dezyenmman, ou ki dan biznes, ou ki konnen ki ou bezwen, akfer ou larzan i pour ou, ou bezwen al demann li permisyon, si ou kapab fer vin en masin pour ou lotel, si ou kapab pey pour en veikil, etsetera. Tou sa ki ou bezwen fer, ou bezwen demann li permisyon. Pa zis permisyon pour kapab servi sa kont ki ou ti bezwen, zour i annan en lenportasyon ki pe antre, ou bezwen montre li kote ou peyman ti pase, kan ou ti fer transfer, ou bezwen ganny en permi, e permi ti ganny donnen par enn ou konpetiter si ou ti dan biznes, setadir ti SMB sa lepok, li ki ti donn import permit, etsetera. Answit, labank li menm, ki bann enstitisyon finansyel Sesel, zot toulezour Labank Santral i asiz lo zot, i dir ek zot, sa dimoun, li les li gard 100%. Sa enn ki la, les li gard 20%. Me de tout fason, tou sa bann dimoun ki anmenn larzan Sesel, ou bezwen pran 45% zot deviz, vann ek nou, Labank Santral. E nou ki pou dir ou konbyen nou pou pey ou. Bon, sa ti an gro sistenm ki ti egziste. Zis avan mon bliye, i annan en lot kot, si ou ti en marsan, ou ti fer vin ou keksoz, apre tou sa bann rigmarol, prosedir pour konnen kot ou'n ganny deviz, etsetera. Zour ou pe al vann sa lo marse, gouvernman i met en ceiling lo konbyen ou kapab vann ou bann marsandiz. Savedir ti annan pri kontrol osi. Rezilta final tou sa bann zafer, sete ki tou dimoun, e la mon pe dir ou depi konsomater, depi prodiser, depi enportater, depi lendistri tourizm, lendistri lapes, tou dimoun ti'n perdi konfyans ladan. Tou dimoun ti regard setaki son kont en landrwa letranze, zot ti pe tranzakte en pe anba latab, me li gouvernman i ti pe sey kontrol tou sa la atraver Labank Santral dan Exchange Control Unit, kot toulezour i pe demande lekel ki pe anmenn larzan, konbyen ou'n anmennen, etsetera. Rezilta final, i pa'n marse. Dimoun in kontinyen gard larzan deor, larzan dan Sesel in kontinyen vin rar, pli i vin rar, black market i kontinyen vin pli agresiv, pri pour en dolar i monte, li gouvernman i pa kapab ganny okenn larzan dan black market paski i pa annan drwa al ladan, paski li regilater. Li gouvernman i servi tou son deviz ki annan, son rezerv. Son rezerv i vin pti pti. Ler i vin pti pti, i napa larzan, i bezwen al prete. Ler i al prete, i pa kapab rann. Ler i pa kapab rann, i al dan default. Finalman, i ariv parey en dimoun ki'n ganny pouse lo en montanny, in ariv dan bout, reste zis pour li tonbe. Sete a sa pwen ki ti annan bokou bann teknisyen ki ti la, parey mwan menm sa lepok, nou ti al kot bann dirizan, nou dir ek zot, gete, si zot pa fer keksoz ase drastik e ase vit, nou pou koule. Nou pou koule. Zot pou napa ni larzan pour pey benzin, paski tanker ler i vini, i dir ou i pa pe desarz son fuel tan ki i pa ganny cash son dernyen debarkman, oubyen ou fer en gro transfer bann aryeraz ki annan. Ti'n ariv en pwen koumsa, ponmdeter, a lot napa. So, la, a sa pwen, zot ti bezwen asize, dir, OK, annou konmans ekout en pe de trwa dimoun pour nou fer en desizyon pour konnen kot pou ale. OK. Dir mwan, savedir, Ahmed, se tou sa bann problenm, nou kapab dir pour dir ki'n ganny arive, tou sa bann problenm ki'n ganny kree e scarcity of forex ki ganny kree. Ler ou napa bann eleman free market ki ou pe retire, ler ou pe met kontrol, etsetera. Byensir, sa ki mon pe tande, se ki sa bann eleman i pa'n la pour fer ki annan en demand and supply i kapab aziste normal dan en fason natirel dan en free market. Sa ki mon pe tande, se ki gouvernman menm ki'n kree sa sitiasyon. E gouvernman ki'n kree, ou konnen, i vin parey konmsi ou al bazar, ou al rod pwason. Prezan, ler ou al rod pwason, i vin en boug ki debout la dan bazar, li ki pou dir ek peser konbyen pour vann son pwason. Be sa peser, finalman, li, sa boug ki pe debout la, napa nanryen pour fer ek son biznes, pa ni konnen ki mannyer in kout li, ki difikilte in gannyen pour li al lapes. Li sa boug ki konnen ki kantite in anmennen, konbyen i pou koute, e konbyen dimoun i pare pour peye pour sa pwason. I depan kantite larzan ki annan dan zot pos osi. Alor, les marse, sa boug i vin debout kot bazar toulezour pour dir ou konbyen pour vann pwason. Alor, finalman, ki ou war peser i fer, i pa vin ankor dan bazar li. I al vann sa direkteman bor lanmer. Alor, nou lekonomi en pti pe koumsa, li, se sa ki'n arive. Tou sa sitiasyon ki ou pe dir i manke, pa ti manke nanryen. Toultan ti annan deviz Sesel. Selman, sa ki ti diferan, se ti sa pri ki deviz ti vo. Ti vo bokou plis ki sa ki ofisyelman gouvernman ti pe dir. Si tou dimoun ti pare pour pey sa pri ki sa deviz i devret ete, e sa pri baze lo konsomasyon, supply. E baze lo la, ti pou annan ase deviz toultan. Akoz zanmen i annan shortage dan keksoz. Sel keksoz ki monte se pri, ki sanze se pri. E alor, se en pti pe sa, se zot gouvernman ki'n ensiste kontrol tou keksoz, e atraver sa, esey kontrole, zot in finalman dekontrol tou keksoz, ki zot in bezwen tonm dan sitiasyon panik e dan rod lasistans a leksteryer. OK. So, me Ahmed, dir nou, ozordi, ki mannyer ou vwar sa bann sitiasyon? Eski in amelyore? Eski nou annan ankor bann sistenm? Akoz nou annan en kantite kontrol. Ler ou pe regard nou parey en pei, si ou pran konparezon, nou pran Maldiv, par egzanp, ki annan li en lekonomi ase similar, ase preski parey, nou kapab dir Sesel, kot son lekonomi i baze lo touris avek lapes. OK? E nou vwar pour dir, ler ou pe regarde, Maldiv pe fer tre tre byen. So, therefore, kwa ki fer Maldiv, par egzanp, oubyen menm en lot pei, si ou kapab donn nou en legzanp, i pe fer byen, e nou, nou pe ganny still difikilte? Eski i annan ankor bann kontrol, bann restriksyon, petet ki pe arive Sesel anba leadership James Michel, ki pe fer petet nou lekonomi pa bouz devan parey ti devret pe bouze? OK, annou get premyerman tou keksoz ki'n sanze, apre nou a get bann ki pa'n sanze. Sa ki'n sanze, se ki sa bann kontrol lo deviz etranzer ki ti annan, sa in aboli. Lalwa in aboli, alor nepli annan kontrol. Toulezour, labank ki deside, oubyen bann fourniser deviz, zot ki deside konbyen zot pou vann zot deviz. Sa aprezan i baze lo kantite roupi ki an sirkilasyon e demann ki dimoun i vin mete labank. Sa in sanze. Lo kote pri kontrol, sa in sanze. Nepli annan kontrol lo pri. Savedir tou bann marsan, tou bann boutikye, bann marsan, tousala, i vann tou keksoz dan laboutik, pri ki zot krwar zot kapab vann dapre konpetisyon lo marse. Alor, sa i bon. Sa bann keksoz ki bon. Me keksoz ki pa'n sanz ditou, se sa latitid kontinyen kapab kontrole lekel pou fer lekel aktivite ekonomik. Zot dir ou anba lalwa, nou annan Licences Act, tou dimoun i kapab vini, ganny en license, fer okenn aktivite ekonomik, etsetera. Me larealite i montre pour dir zot ankor pe kontrole. Zot, par egzanp, mwan, mon kapab donn ou leksperyans personnel, mwan, mon ti form parti de proze, enn pour set up en labank, en lot pour set up en airline. Toulede, si ou get lalwa, nenport dimoun i kapab fer. Me selman, kot enterferans e kontrol i ankor egziste, se dan bann lenstitisyon ki koronpi, kot zot pe pran lord politik, e lo en baz politik, zot pe blok dimoun pour kapab ganny license. Alor, par egzanp, si nou dir marse i lib pour fer labank, sistenm banker, be i pa lib, paski annan dimoun ki'n demande pour ganny en license labank, i pa gannyen. Alor, malgre ki ou pe dir ki lentere, to lentere pa ganny kontrole, be ou pe kontrole, paski ou pa pe permet lezot operater antre dan biznes kot zot ti kapab fer desann sa to lentere. Se sanmenm sa Sesel, malgre ki dir ou to lentere i lib, i pa lib, paski ou annan forse trwa labank, MCB, Nouvobanq, Barclays, ki bann pli gro, se vreman zot ki kontrol ki kantite, si ou le en loan, konbyen i pou sarz ou. I annan ki sarz ou ziska 25% lentere, malgre ki pe donn ou savings, son savings rate apepre 2%, pa ni ariv 2%. Zot kapab prete ziska 30% larzan, zot dir ou unsecured, etsetera, tou kalite leskiz. Prezan i dir ou i marse lib, i marse lib, sanmenm sa i koumsa. Be non, be dan lezot pei pa koumsa. Malgre ki ou dir lentere i lib, aret met kontrol lo bann lenstitisyon ki anpes dimoun ganny license. Sa en keksoz ki pa ankor sanze. En lot keksoz ki pa ankor sanze, se lafason ki zot ankor pe depans larzan. Gouvernman i ankor pe depans en kantite larzan lo bann capital projects, lo bann kreasyon nouvo lenstitisyon, ki zis en gaspiyaz larzan. E rezon zot pe fer sa, se ankor politik. Alor, lo kote polisi fiskal, malgre ki annan en pli bon disiplin, akoz IMF in vini, in etabli en pe disiplin, dan sa disiplin, malgre tou sa la, gouvernman i ankor pe gaspiy larzan. Mon donn ou en senp pti legzanp, dan zot bidze fek anonse an mwan pase, zot dir koumsa zot pe al fer renovasyon lo building airport, ki fek fer renovasyon mwens ki en an. La zot pe al depans 103 milyon roupi. 103 milyon roupi, i zis pa anba 1% nou GDP. Apre zot dir zot pe al fer runway, zot pe al renovasyon runway, 100 milyon roupi. Personn pa ni demande, be, ki egzakteman ki ou pe al fer ki pou kout sa? Sa zis de pti legzanp kot mon pe montre gro sonm larzan, 200 milyon roupi. 200 milyon roupi, mon krwar apepre en kar kantite, probableman, kantite business tax zot anmase dan en lannen. 200 milyon, sa zis dan de proze gaspiy. Ki zot pe al fer, a mon avi, i kler pour dir sa i bezwen koripsyon. Zot pe al pey en dimoun, en kontrakter pour en gro sonm larzan, ki apre petet zot ava aranze, paski nou pa vwar zistifikasyon pour 100 milyon roupi pour al repar en runway. Zot kree nouvo lenstitisyon, ki zot dir swa i regilatwar, swa i la pour manage serten byen gouvernman. Me selman, zot apwent bann dimoun tre o, avek gro saler, gro package, etsetera. Selman pa fer nanryen. Enn ladan, se par egzanp, sa Société Seychelloise d'Investissement, mon konpran, la i annan en eks-minis ki zot in met konman CEO. Me selman, sa lorganizasyon pa fer nanryen, li, i en holding company. Me si ou en holding company, akfer ou bezwen CEO, tou sa bann lantouraz ki pou annan otour li, avek administrasyon, sekretarya, ek tou sa la, pour zis annan en holding company ki, a lafen di zour, i pa fer nanryen? Zis i pou pey dividend gouvernman, baze lo konbyen dividend larestan lakonpannyen ki li own, par egzanp, dan IOT, etsetera. I pey sa holding company, li apre i donn en dividend gouvernman. Me pour ou fer sa, ou pa bezwen gro striktir administrativ pour sa. E zot kree sa bann zafer zis pour zot met job, donn job serten zot bann dalon. E sa bann kalite skim i ankor egziste partou dan gouvernman. Gaspiyaz i ankor pe kontinyen. Zot ankor pe aste keksoz, parey zenerater, bann gro capital investment san okenn tender. Lannen pase, oubyen 2 an pase aktyelman, zot ti aste zenerater nef san okenn tender. Mon estimen apepre 20 milyon dolar. Ankor, nou'n desot 200, 300 milyon roupi. San okenn, e sa ti 2 an pase, me apre ki IMF program i la. Sa bann zafer gaspiyaz, koripsyon, i pa ankor arete. Sa i ankor pe kontinyen, e sa i ankor pe koul nou pei. OK. Ahmed, mersi bokou pour sa bann, mon krwar, en kantite eklersisman lo akoz petet nou vwar nou dan en sitiasyon kot lekonomi pa pe bouz devan. Nou tous lo en kantite pwen ki vreman enportan lo sa bann fason kontrol. E dir mwan, eski, par egzanp, ou konnen parey ler ou annan kontrol koumsa, sistenm banker, par egzanp, kot ou pe kontrol, par egzanp, isi, oubyen kantite pei, to lentere i pa tro plis ki 5%, oke? E sa ki fer, byensir, i ankouraz economic activities, e sa i pou annan economic growth. Me akoz si gouvernman ti les, par egzanp, bann dimoun, petet en lot labank vini, vin operate, e sa ki ti pou arive, parey ou'n mansyonnen taler, to lentere ti pou desann, e nou ti pou nou dan en sitiasyon kot ti pou annan plis dimoun ti pou kapab rod loan, e sa ki ti pou fer, ti pou ankouraz biznes, etsetera. Dir mwan, akoz ki gouvernman pa pe les sa bann keksoz arive? Akoz zot pe kontinyen ser lanmen Seselwa, an menm tan zot pe koze, zot pe dir zot pe larg lanmen, zot pe koz lo pti biznes, etsetera? Eski sa i annan keksoz pou fer ek malis, oubyen si zot pa konnen ki zot pe fer? Non, mon pa krwar zot pa konnen ki zot pe fer. Sa i plito en polisi ki anzandre dan zot, kot zot krwar pou dir lekonomi pou fonksyonn pli byen, oubyen, les mwan koriz sa, zot krwar politikman i pli bon pou zot kan zis dimoun Parti Lepep ki fer biznes. Alor, si en dimoun i ganny klase konman en dimoun dan lopozisyon, pa donn li sans fer biznes akoz pa bon. Malgre ki nou konnen pou dir ler i pou fer biznes, i a fer desann lentere, etsetera. Sa nou pa enterese avek. Se koumsa ki zot ankor pe mazinen. Alor, kot ou war en group dimoun ki zot panse se bann dimoun lopozisyon ki kapab fer larzan, ki alor ki kapab ganny resours, mon krwar dan zot lespri, alarm bell i sonnen toudswit, i dir, ayayay, boug la taler pou ganny larzan, i pou vin compete ek nou, i kapab pa donn larzan en mouvman politik pou ranvers nou. Alor, toudswit, zot al dan defense mode, zot deswit, zot tir tou zot bann lapat pou blok ou la. Paske zot ankor avek sa mantalite tre, tre aryere, tre aryere, kot zot war zis politik dan tou keksoz ki zot gete. Zot napa en vizyon, en lavenir ekonomik kot tou Seselwa i partisipe. Oke. Ahmed, oke, mersi Ahmed pour sa pti leklersisman lo la. So, therefore, nou pe vwar pour dir, i annan ankor sa mantalite, sa latitid viktimizasyon, e sa i dan tou keksoz, e sa i pe anpes nou lekonomi bouz devan. Ahmed, nou pou pran en pti break, apre nou pou retournen ankor, lo, vi ki nou koz lo viktimizasyon, en kestyon petet en pe pertinan pour mwan demann ou. So, nou a pran en pti break, apre nou a retournen. Oke, mersi Terry. OK, come on, Terry. Ale, oke. Ankor enn fwa, bonswar a tou bann oditer. Nou, prezantman, nou annan Ahmed ki avek nou, live. Nou'n koz en pti pe about bann keksoz ki pa pe mars byen dan lekonomi. E Ahmed in tous en pe lo bann, avan, anfet, avan 2009, avan IMF ti vin Sesel, kot ti annan bann issues, kot ti annan bann kriz, forex, etc. E kwa ki'n fer sa bann keksoz. E apre, finalman, nou koz en pti pe lo bann kontrol, bann keksoz ki'n amelyore, me ankor enn fwa, in pas en pe lo bann keksoz ki ankor pa ankor ganny fikse, e petet en pe mantalite sa gouvernman ki o pouvwar, kot kontinyen kontrol, met en kantite kontrol avek restriksyon ki fer ki lekonomi pa pe bouze parey i sipoze pe bouze. E finalman, Ahmed in tous en pti pe lo viktimizasyon. E la, mon pou demann li en pti pe, petet spesifikman, koz en pti pe lo telekominikasyon. Ahmed, nou konnen pour dir i annan de, nou annan Airtel, Sesel avek Cable and Wireless. Oke? Apre nou annan Intelvision, ki, mon pou demann ou sa kestyon, petet mon a demann ou de kestyon. Dir nou en pti pe, petet nou a konmans avek Intelvision. Ou kapab dir nou en pti pe ki sa skandal, akoz nou konnen pour dir Intelvision aparaman ti pe rent kab, bann progranm televizyon, apre zot ti pe broadcast sa e zot ti pe run sa konman en biznes. Petet ou kapab dir nou en pti pe, koz en pti pe lo la? Well, sa ki mwan mon okouran, se ki i annan en ka ki ti ganny met devan lakour Sesel, kot DSTV ti pe pourswiv Intelvision parske i dir Intelvision i dwa li, pa'n peye. Ler nou pe sey konpran, anfen, nou konman bann dimoun konsomater ki ti souskri son servis, etc., nou konpran son largiman ki ti pe fer, se ki ler li pe pran sinyal enternasyonal avek DSTV, i pe anmenn Sesel, i annan larzan ki sipoze peye ek DSTV pour li kapab ganny permisyon pour li kapab retransmet sa sinyal ki li'n anmase lo tou bann progranm, spor, etc., kot bann lakour dimoun. Be li, aparaman, i ti pe senpleman pey zot konman en dimoun ki pe resevwar en servis, ki pe ganny sa la, me i pa ti pe pey zot sa larzan pour li kapab retransmet sa sinyal kot lakour dimoun. E alor, zot dir li, ou dwa nou bokou plis ki ou pe peye. Ou pe retransmet nou sinyal, sa larzan ki ou pe anmase ki dimoun ki pe resevwar sa sinyal osi, nou devret annan en lagreman lo la, e koumsa biznes i marse. E li, aparaman, pour plizyer lannen, in kontinyen fer sa, DSTV pa'n kapab fer li nanryen. Ki finalman, DSTV in anmenn sa ka devan, mon krwar, plizyer lakour, enkli Sesel. E finalman, zot in bezwen en bo zour, zis nou tou, ler nou ti lo nou servis Intelvision, nou war tou nou bann channel ti abitye gannyen, nepli gannyen. Mon krwar DSTV in koupe, oubyen zot isi menm, zot in forse koup li. E plizyer bann channel, zot in bezwen al rod ek lezot sours, apard DSTV. Alor, me selman lo kote gouvernman, nou pa'n tann nanryen. Si en keksoz ki sitan enportan, ou tay deryer en pti boug ki'n vyol en pti lalwa, swa en kontrol, swa in fer en keksoz dan planning, etc., nou al sitan dir lo zot, ki mater lo en license pour en dimoun dan telekominikasyon, e nou pa tann nanryen lo la, nou pa konnen ki'n arive. E sertennman, gouvernman pa'n fer nanryen pour met popilasyon azour avek sa ki pe pase. E pour mwan, sa i en pe, i en keksoz ki pa normal. E sa ki mwan, mon konpran, se ki sa servis ki zot pe donnen, i kontinyen reste move. I pa, mon war en kantite komanter lo Facebook toulezour lo zot servis. E alor, ou demann ou lekor, be ki mannyer gouvernman i les sa kontinyen? An plis ki sa, napa okenn vre konpetisyon apard Cable and Wireless resaman, ki li in konmans en progranm donn cable TV kot lakaz dimoun li osi. E sa malgre apre plis ki, mon panse, 3 an, ki kab soumaren in fini ganny met ater. E akoz li, Intelvision pa ti pe servi kab soumaren pour anmas sinyal, i ti pe servi sinyal satelit pour li resevwar sinyal DSTV, transmet kot lakaz. Cable and Wireless, aparaman, i pe resevwar tou son sinyal atraver kab soumaren e la i pe retransmet kot lakaz pour en serten larzan. E ki rezon tou sa letan i pa ti antre dan sa servis? Tou sa letan, bann lannen ki dimoun pe konplent sa nivo servis, kalite servis, se zis resaman ki li Cable in antre avek en package e i pa vreman pe donn en bon konpetisyon avek Intelvision. Parski mwan, mon kapab dir ou koman en konsomater, mwan, mon menm, mon pa'n al ni enn ni kot lot. Mon'n al kot DSTV direk Sid Afrik, kot ou rod ou lantenn, ou met deor, se ou resevwar ou sinyal, resevwar direk dan ou lakaz atraver en lazans Sesel kot ou peye, ou ganny sa servis. Mwan, sa i bokou pli bon parski son kalite i pa mal pour sa pri ki ou pe peye. Alor, la ankor en legzanp, Terry, kot nou pe koz en marse lib, ki sipoze bann sanzman ki'n ganny anmennen apre IMF, me aktyelman marse kontrole. Ou reste ankor avek de operater ki pe donn servis cable TV Sesel, avek 90000 dimoun. Akoz pa ti kapab annan plis? E zis lo Intelvision ankor, i annan ankor sa skandal ki bokou dimoun ti koz lo la, ki li ti annan serten benefis par lao nenport dimoun ki ti pou anvi fer servis Sesel. Parski li, i ti ganny akse avek bann kab ki ti ganny anmennen Sesel pour en lot proze par en swadizan lakonpannyen sorti Kuwait ki ti pou vin etablir Sesel. Me pour serten rezon, gouvernman blok sa proze. Son bann byen ki ti'n enporte, setadir bann kab, bann lekipman, pour fer en rezo toutotour Mahé, pour anmenn kab kot lakaz dimoun, ti ganny sezi. E zis en bo zour, nou tande sa bann kab pe ganny servi, e lakonpannyen ki pe servi, se Intelvision. Se en sa ki zistwar ki nou tande ozordi. OK. Answit, zis in kontinyen fer sa biznes e dimoun pa pe ganny en bon servis. So ankor la, egzanp kot sa kalite kontrol i pe fer ditor lekonomi. E dir mwan, gouvernman, i annan, ou konnen, ler mon pe ekoute sa sitiasyon Intelvision, me gouvernman i bezwen enplike vreman en pe profon ladan, akoz byensir, ler zot fer zot taks, Intelvision i fer son taks, i pou bezwen annan serten depans. Savedir, si ou pe broadcast, ou konnen, bann channels, byensir, ki sorti deor, ou bezwen montre lo ou soz, dan deklarasyon pour bann soz finans. Me i pa pe montre, ou pa pe vwar, me eski ou krwar poudir i annan gouvernman ki ti pe ankouraz sa bann aktivite koumsa? Mwan, mon krwar gouvernman ti'n pran en desizyon pour ferm lizye lo sa proze. Rezon ki ferm lizye, se parski i annan serten dimoun tre o plase, avek serten dimoun tre o dan gouvernman ki enplike dan sa proze. E se pour sa rezon ki zot in vreman ferm lizye lo tou keksoz ki annan pour fer ek regilasyon, menm lo kote taks, zot in ferm lizye konpletman. E sa lakonpannyen vreman in ganny en lanmen lib pour li fer sa ki li le, an term kalite servis, an term pri, an term prodwi ki donn marse. E personn pa ti kapab vreman fer nanryen ladan, parski personn napa pouvwar e lotorite pour kapab dir sa lakonpannyen fer otreman. So, i en pti pe sa sitiasyon, i malere. Pour mwan, i en kestyon ki pa akseptab, en sitiasyon ki pa akseptab ditou. Pour mwan, nou devret annan transparans, si nou annan en minister telekominikasyon, zot devret sorti ouvertman avek en lapres lib otour zot, vini, vin koz lo la. E tou dimoun a demann zot kestyon ki fodre, pa bezwen anmenn zis SBC, san okenn lezot lapres, pour demann kestyon ki nou tou nou konnen ki mannyer pou marse, zanmen nou pou konnen vreman ki pe pase. OK. Ahmed, be nou napa bokou letan, nou'n kouver en bon pti pe ozordi. Me petet mon a demann ou en pti kestyon avan nou terminen. Ou konnen sa zafer Intelvision, ankor enn fwa, toultan nou tande ki James Michel i dir poudir napa, napa koripsyon Sesel, i zis en persepsyon. E bon, pour mwan, ler mon pe ekout sa, mon pe konpran ki'n arive dan sa zafer Intelvision. E ou vwar poudir i pirman koripsyon, e koripsyon dan bann dimoun ki dan bann pozisyon ase o pour kapab toler sa bann keksoz koumsa. E anyway, so, apre ou'n koz en pe lo lack of competition, e ou'n dir poudir avan ti napa konpetisyon, ou konnen, nou napa en alternativ pour Intelvision, pour cable TV. La tou resaman nou vwar Cable and Wireless finalman i pe antre dan sa market. Savedir depi avan, mon prezimen poudir avan, i annan demann, i annan bann dimoun ki'n fer bann laplikasyon petet pour al dan sa market. Petet, eski ou krwar poudir, anyway, apre mon a demann ou sa lot kestyon. Me mwan, mon krwar poudir oparavan, bann dimoun in fer bann demann, me gouvernman, ankor enn fwa, petet in anpes zot. Me la nou vwar tou resaman poudir Cable and Wireless pe lans li osi dan sa market. But at the same time, nou pe vwar poudir, dir mwan, nou vwar poudir Cable and Wireless in bouz dan building kot JJ Building, in bouz dan JJ Building, zot in rent zot space kot zot ti ete avan. La apre, mon en pe bliye sa semen kot i ti ete, me vye batiman Cable and Wireless in ganny rented. Ok, zot in now move dan, e zot in move dan JJ Building Spirit. E sa landrwa kot zot ti ete avan in ganny, aparaman, i en kazino. Ok. Me dir mwan, akoz petet, ou kapab petet koz en pti pe lo la, akoz ki gouvernman i fer li en gro building, e petet si ou kapab dir nou ki bor in ganny sa larzan pour fer sa JJ Spirit building. Apre nou vwar pourdir i pe lwe, i pe rent sa bann lespas dan sa bann building, sirman avek bann dimoun ki siport PL. Ok, e mwan mon konnen kantite sa bann dimoun, personnelman mon konn zot. Apre nou vwar en kantite dimoun ki travay laba dan sa building i bann dimoun ki siport PL. Apre ou pran en lot bout sa building, ki mon pa konnen si sa larzan ki'n ganny fer sa building in sorti dan pos taxpayers. Dir nou en pti pe about sa. Pour mwan, sa sitiasyon en pti pe bizar pour en lakonpannyen osi gro ki Cable and Wireless. I pa kapab fer son own building, i rent son building out, ok, avek en lakonpannyen aparaman Sid Afriken. E i move dan en lot building ki gouvernman i fer avek taxpayers' money. Petet ou pa krwar petet nou ti kapab servi sa larzan ki'n ganny mete dan JJ Spirit Building, petet pour fer renovasyon nou bann lopital, nou bann klinik? Koz en pti pe about sa, Ahmed. Ok, Terry, mwan sa ki mon konpran, se ki Parti Lepep in kree en fondasyon ki apel JJ Spirit Foundation. Answit, sa fondasyon in al rod en loan, si mon pa tronpe, 150 milyon roupi, avek en labank Sesel, ki mon tande se Nouvobanq. E in servi en gro sonm larzan, plis ki 10 milyon dolar, pour li kapab met an plas en gro batiman lo Perseverance. E byensir, avek en lenvestisman koumsa, ou pou bezwen kapab ganny en rannman ki sifizan pour ou kapab repey sa loan, si zot pe repeye. E alor ki mon konpran ki'n arive, se ki zot in al rod serten biznes, mon konpran Creole Holidays i enn, Cable and Wireless i enn, i annan plizyer departman gouvernman, tel ki STB oubyen Minister Tourizm, ki zot menm, zot ti deza dan bann batiman zot. Zot ti Bel Ombre, dan en batiman ki, anfen, i pa en batiman de liks, etsetera, me sertennman ti konvenab pour zot annan biro. Zot tou zot in lev tou pake, zot in antre dan sa nouvo JJ Spirit Building, ki apel Espace. Zot tou zot la. E sa ki ti sirprann mwan, se ki en lakonpannyen parey Cable and Wireless, ki santral, kot i bezwen vwar son kliyan, ki ti an vil, ki ti annan en batiman zis akote, ki pour li menm. Zot pran sa batiman, zot lwe avek en lakonpannyen Seselwa, me ki annan detrwa Sid Afriken, ki mon konpran la in natiralize, ki pe fer en biznes kazino. Zot lwe zot biznes, e zot al lwe landrwa dan sa building Espace. Akoz ou bezwen fer sa konman en lakonpannyen komersyal, ki mon prezimen ou lobzektif se fer larzan, akfer ou bezwen al fer sa bann zafer pour fer plezir en parti politik pour al donn li gro rent, mon panse. Ou bezwen pran lorganizasyon gouvernman, ki ti deza annan zot batiman, ki pa ti pe pey nanryen, paski batiman pour gouvernman, ou fer li pey ziska 500 mil roupi par mwan, pour donn en lorganizasyon, apel li mannyer ou anvi, me en lorganizasyon politik. E sa JJ Spirit Foundation, sa ki pli enteresan ankor, se ki akoz i pe fer krwar i pa en lorganizasyon politik, paski i pou dir ou pa li ki Parti Lepep, li JJ Spirit Foundation. Me i pe resevwar larzan taks. Ozordi, sa JJ Spirit Foundation pe resevwar kontribisyon sorti kot bann biznes prive, biznes par bann lantrepriz gouvernman, ki apel Corporate Service Responsibility Tax, CSR tax. Half a percent ou turnover, ou sif dafer. Biznes i, serten biznes ki par lao 1 milyon roupi par lannen, i oblize pey sa avek gouvernman. Gouvernman prezan i dir, si ou pa oule pey mwan, ou kapab pey en pe sa taks avek serten dimoun, serten lorganizasyon ki mwan mon aprouve. E enn ladan, JJ Spirit Foundation. Alor, li pe resevwar, mon lestimasyon, se fasilman, fasilman 600 mil roupi par mwan, sorti plizyer biznes, enkli gouvernman, ki sa larzan ki pe resevwar i sipoze larzan taks sa. Selman gouvernman i dir si ou anvi pey sa bann lorganizasyon. Sa lalwa in ganny kree ekspre pour sa. Pour zot kapab ganny sa larzan ki ti sipoze vin kot gouvernman, me gouvernman i dir, be non, mon les ou pey en fondasyon. Zot zistifye sa, par egzanp, fer krwar ou ti anvi fer en proze lanvironnman, parey ou annan BirdLife, Nature Seychelles, sepa kalite, zot pe fer en proze lanvironnman. Alor, zot kapab pey zot osi. Me selman i pou manevre ki pli gro larzan pou al laba kot JJ Spirit Foundation, paski i osi en non-governmental organization, zot apel sa NGO. Enteresan. Alor, li osi ganny larzan, i pe ganny larzan taks. Be sa larzan taks, se sanmenm sa ki ti finans kanpanny SPPF, Lepep dan tou eleksyon ki annan. Se li menm ki finanse. Larzan taks gouvernman, zot. E sa i kont lalwa eleksyon. Tou sa bann keksoz i mal. E sa ankor, koripsyon. E mwan, pour mwan, sa ki sagrinan, nou ti pe koz lo telekominikasyon, ou war lakonpannyen telekominikasyon, i osi pe donn en koudmen pour al ed en fondasyon ki konn tre kler i en lorganizasyon politik, finalman. E Ahmed, petet se pour sela ki nou war pour dir Cable and Wireless, finalman, son lanmen in ganny large, akoz petet akoz sa bann, konnen sa bann laranzman koumsa ki'n ganny fer, e petet si zot pa ti fer li, zot pa ti pou zanmen petet kapab al lans zot dan sa dan sa market cable pour televizyon. Wi, posib. Mon krwar tre posib akoz sa, paski tou fason, Cable and Wireless, i napa nanryen pour li perdi li. Paski napa vreman bokou konpetiter dan sa domenn. Mon donn ou en legzanp. Ozordi, la nou pe koze, nou pe koz lo internet. Me mwan, Sesel, mon pe pey fasilman, fasilman 150 euro par mwan. Zis pour mwan kapab ganny ziska 30 gigabyte data par mwan mon pe peye. Apepre 150 euro fasilman. Me selman, mwan, mon konnen bann pei an Erop, tel ki Liksanbourg, kot mon annan mon ser ki reste, etsetera, kot saler i bokou pli eleve ki pour nou, kot ou ti a ekspekte akoz zot saler i o, demann i o, bann pri osi ti pou o. Be laba, zot pey forse 10 euro par mwan pour internet, e napa okenn limit. Mwan, mon pe pey plis ki 15 fwa sa pri, me mon annan en limit 30 gigabyte. E anplis ki sa, pour sa 10 euro ki in peye lot kote, i pe ganny en servis de kalite, son download speed i tre o, etsetera. Be alor, nou Sesel, nou ganny penalize akoz sa bann lakonpannyen ganny proteze, zot, zot protez gouvernman an retour, e ki finalman ou gannyen, ou dir ou pe koz lekonomi lib, ou ganny en lekonomi kontrole. En lekonomi kot finalman i pa kapab prodwir paske son bann kou pour li kapab kominike, i tre for, i tre o, i pa konpetitiv. Se sa bann keksoz ki fodre nou sanze Sesel si nou anvi pei bouz devan. Ankouraz nenport lezot dimoun pour vin ofer bann servis telekominikasyon ki a la oter. Cable and Wireless pa dir pour dir pe donn nou en bon servis ler i pe sarz nou sa bann pri. Pa dir mon pe sarz ou sa bann pri akoz mon kou Sesel i ser. Ki mannyer ou kou Sesel i ser? Selman antre zot, zot pe fer fasilman 400, 500 milyon roupi profi par an. Par an, nou pe koz 40, 50 milyon dolar profi par an. Savedir 1 milyon dolar par semenn, sa bann zans antre nou, pa bokou zot, forse de gro ladan, ki pe fer tou le semenn. Be ou pa pe retir ou kou pour bann envestisman, ou pe plis ki retire. Kab soumaren, kab soumaren ti kout zis 36 milyon dolar. E ladan gouvernman in met preski 40%. Zot, zot in met sa 60%. Alor, si ou pe fer 40, 50 milyon dolar profi, nou pe koze, sa apre ki ou'n fini tou keksoz sa. Mannyer ou kapab dir nou ou pe sarz sa pri akoz ou kou i o Sesel? Ou saler, premyerman, i en gro konponan ou kou. Ou saler i bokou pli ba ki Lerop. Lerop pe vann sa pri pli bon marse. Alor, se zis en sistenm kot zot pe profite lo popilasyon Seselwa, paske zot pe ganny soutire par regilater e gouvernman, ki dan zot, e an retour zot osi, i vin en pti serk visye, en pti serk kot zot plis kanmarad. Pour mwan sa i koripsyon. Personn pa koz lo la, personn pa oze sorti vin challenge sa bann keksoz, me se enn bann keksoz ki nou devret sanze dan en prosen gouvernman. Definitivman, Ahmed. Ahmed, nou, letan pa permet nou pour nou al pli lontan. Mon vreman, vreman apresye pour fer sa interview live avek ou. I annan en kantite, en kantite keksoz ki mon asire bann dimoun ki a lekout zot in apresye, e ki zot pa ti konnen. Mwan menm, mon, i annan en kantite keksoz ki mon'n aprann dan sa 45 minit ki nou'n koz avek ou. Nou pou al dan en break, apre, pli tar, apre sa break, nou pou koz avek Msye Robert Grandcourt. Ahmed, mersi ankor en fwa. A la prosenn fwa, OK? OK, thank you, Ahmed. Thank you, Ahmed. Thank you, Terry. So, nou pou pas lo en break prezan, en pti break lanmizik, apre nou ava kontinyen avek nou progranm lekonomi. Thanks. Mon asize, mon mazinen, kot mon pou ale pour maler aret sivre mwan. Me ler mon fer refleksyon, Kan nou ganny zis en pti porsyon, bezwen trouv lavi ladan pour en fanmir. Me bouzwa i pa ni tande, si pri lavi i pe ogmante, be dan lespwar pour li nou rezoud tousala. Kekfwa dat mon nesans ki pe fer mwan ganny move sans, kanmenm mon sanz mannyer viv sa pa fer sans. Sa tyek ki'n arive, i pa vo lapenn ki mon al egzile, mon'n deside rod en solisyon pour sa problenm. Sanmenm mannyer ki fer nou koz bon avenir, pa ler pour nou reste dan lasaler, me ou pa ganny ou saler. I nepli ler pour bouzwazi eksplwat travayer, kot nou merit nou saler, pa bezwen fer nou soufer. Bon, ser oditer, donk nou pou kontinyen avek nou segman lo lekonomi avek Terry. E dapre mon konpran, nou annan Msye Robert Grandcourt osi ki on. Bonswar. Wi, bonzour, bonzour tou bann oditer a lekout, parey Tex in dir, nou annan Msye Robert Grandcourt ki baze Belgium, pour koz en pti pe lo lafason ki li i vwar keksoz Sesel, ki konsern bann, lo nou sitiasyon ekonomik. Mon a fer en pti lentrodisman, entrodiksyon pour Msye Robert Grandcourt. Msye Robert Grandcourt, i en Pralinwa, i en Seselwa, byensir, i en Pralinwa ki kit Sesel vreman zenn, 17 an, 1962. An 1975, i retourn Sesel avek en degre dan economics, en first class honours degree from University of Sussex, avek an plis en diplonm dan social studies, politics, philosophy and economics from Oxford University. Msye Grandcourt in travay avek gouvernman Sesel koman en ekonomis e Principal Secretary for Economic Planning and Development ziska 1983. Epi in al back, in al Oxford, in study pour li ganny master philosophy in management studies. Apre son doktora, Msye Grandcourt in travay li koman en Executive Director pour African Development Bank pandan, depi 1986 ziska 1989. Apre, in travay li pour UNICEF, ki pe reprezant Gine, an 1989 ziska 1992, baze Madagaskar, Moris e Komor. E son dernyen job, i ti travay koman chief of, i ti travay ankor pour UNICEF ziska 1999 e i ti baze New York. Bon, avan mon konmanse, petet mon ti ava, avan mon konmanse demann mon bann kestyon, enn de pti kestyon pour Msye Grandcourt, mon ti ava les li pran lokazyon pour dir enn de pti mo. Msye Grandcourt? Bonswar, Terry. Mersi, Terry. Toudabor, mon ti a kontan felisit zot, Tex, ou menm, avek lezot inisyater sa progranm, paske mon krwar zot vre patriyot Seselwa, zot pe ed nou Seselwa tir sa bando lo nou lizye pour nou war kler. Mon ti a, sirtou, mon swet bonswar, ser oditer. Mersi bokou pour ekout nou. OK. Mersi, Msye Grandcourt. Ou'n ekout en pe, ou'n ekout, anfet, Msye Ahmed Afif, kot in koze, in eksplik nou, in koz en kantite lo bann sitiasyon, lo bann restriksyon, lo bann problenm ki annan avek lafason ki keksoz ganny zere, avek lafason ki pei pe ganny zere e ki mannyer sa bann keksoz pe afekte nou lekonomi. Ou, etan done ki ou'n travay Sesel, ou annan leksperyans dan sa domenn osi, ou'n travay dan diferan pei avek UNICEF, etsetera. Dir mwan, dan ou point of view, ki se sa ki ou vwar ki'n al mal dan nou lekonomi Sesel? Mwan, dabor, mon ti a kontan felisit Msye Afif, i domaz ki nou, akoz sa sitiasyon eleksyon, Msye Afif pa ozordi Minis Finans Sesel. Si zanmen i ti Minis Finans, ti a pli bon Minis Finans ki nou zanmen gannyen Sesel, paski i en boug kalifye, i en boug ki konnen ki pe koze. Definitivman. E anplis, sirtou, i en boug onet. Me malerezman, lonekte, entelizans e kapab fer en travay pa en kriter ki sa gouvernman i konsernen. Sa gouvernman ki konsernen, si keksoz ki ou kapab swiv sa ki zot dir ou fer, pa ou akoz ou lentelizans, akoz ou kapab fer. Pour le koz lo lekonomi, mwan, lekonomi i konsern ki mannyer resours nou pei i ganny servi pour benefisye popilasyon Sesel. Par resours, mon le dir larzan, later, nou resours lanmer, me sirtou nou resours imen. Nou resours imen, se nou, pep Seselwa. E mwan, sa ki mon problenm aktyel avek gouvernman aktyel, se kantite resours nou pei pa'n ganny servi pour benefisye tou Seselwa. Msye Grandcourt, ou kapab petet elabor, ler ou pe dir lo bann resours pa'n ganny byen itilize, petet ou kapab elabor en pti pe lo sa bann pwen? Terry, donn mwan en sans. Avan mon al lo sa pwen, i annan en pwen enportan ki mon ti a kontan fer. Sa se lo size realite ekonomik e propagann politik nou tande. Souvan nou tann sa bann propagann ki dir sa parti o pouvwar, li ki'n konstri pei, si en lot pou vini, i pou soz, i pou detri sa ki zot konstri. A, aret bat nou latet. Mon frer, lekel ki'n konstri sa pei? Sa ki'n konstri sa pei, se sa bann dimoun ki'n leve, bann peser ki'n leve, bo tan, move tan, zot in al lapes pour nou pep Seselwa, sa ners, sa dokter ki'n fer marse sa bann lopital, sa bann teacher, ki mannyer ki'n fer tou sa ki zot kapab pour edike sa bann zanfan, e tou sa bann lezot travayer lotel ki'n ede. Definitivman. Anplis, dan gouvernman, i annan en kantite dimoun ki onet, ki'n sey fer en bon travay. Mon klas bann dimoun konman Ahmed Afif, konman mwan menm, nou'n sey fer en bon travay. Me ki'n arive, nou'n war ki nou valer onet, nou valer profesyonnel, sa sitiasyon in anpes nou kontinyen travay. Mon konn Msye Michel, par egzanp, ti annan, ler mon kit Sesel, mon ti annan en zenn ekonomis, prometan, kontan travay, e sa boug ti pe travay. En zour, zis avan kriz, dan bann zafer kriz ekonomik, i apel li dan en miting, in al maler, i ganny maler dir, a, lekonomi Sesel pa zis malad, lekonomi Sesel i dan ICU. Ou konnen Msye Michel, i sak sa boug, i viktimiz sa boug, i sak sa boug, sa boug en profesyonnel, i dir son travay, sa boug i onet, sa ki'n arive. Sa, alors, se en keksoz ki mon annan bonpe problenm, e mwan, mon senpatiz avek Msye Afif, e kantite nou, nou pa ti kapab travay dan sa sistenm. Oke, mersi bokou, Msye Grandcourt, pour sa pti lentervansyon la, lo ou leksperyans en pe, me pa tro an detay, me at least ou'n donn nou en ide, e menm en legzanp kot nou vwar pour dir dan sa bann problenm viktimizasyon, sa problenm kontrol, et cetera, ki Msye Afif in koz en pti pe, me in koz en bonpe lo la avan ou. Mon lot kestyon mon ti a kontan demann ou, Msye Grandcourt, se, eski ou krwar pour dir nou en pei ki ris? Me si ou get sif, ou azoute sa ki nou apel GNP, lakantite larzan ki nou gannyen. Nou pei vre konpare avek tou lezot pei, i en pei ris. Me problenm nou pei, se lot letid ki Biro Statistik fek fer vwar ki 40% nou popilasyon i viv anba sa sey povrete. Savedir 40% kantite dimoun. E pa oubliye ki moto Sesel se liberte, egalite e fraternite. Eski ou kapab krwar ki sa pei ki annan sa moto, saler nou prezidan, savedir Msye Michel, i 40 fwa plis ki saler lapey pli ba? Me ler ou get pei pli ris dan lemonn, ki pa en pei sosyalis, ki en pei kapitalis, son prezidan se Prezidan Obama, son saler i zis 16 fwa saler dimoun ki ganny mwens larzan, the minimum pay, Lanmerik. Mon repete, saler Msye Michel, 14 fwa saler dimoun ganny peye pli ba. Pardon, 45 fwa. 45 fwa. Saler Msye Michel, 45 fwa plis. E saler Obama, zis 16 fwa plis. E si ou azoute, i annan zis Msye Michel, anba Msye Michel, i annan tou son bann minis, i annan tou sa bann dimoun ki dan konpannyen paraetatik, i annan tou sa bann zans, sa bann la Sainte Clique. E ou konnen ki i fer sa? Sanmenm mon pa etonnen, mwan. Mon, efektivman, mon soke, mon koler, konman en dimoun ki'n pas mon meyer lavi pour eseye pour devlop sa pei. E ler nou ki'n pase, ki'n travay avek nou konsyans pour sey devlop sa pei, kanmenm parey Msye Afif, nou'n fer keksoz onet, zot dir, a, si sa bann dimoun konman Msye Afif i vin lo pouvwar, i vin minis finans, i pou detri lekonomi. Sa pour mwan, en espes kalomni, fer mwan vreman koler. Definitivman, Msye Grandcourt, sa sitiasyon i kontinyen, i pa resanble ki i pou arete. Nou zis tann en bann gran promes, en bann gran prononsman par sa gouvernman, sirtou par Msye Michel. Nou pa pe al devan. Nou pa pou zanmen al devan anba sa sistenm. Nou vwar sa oparavan, dan sa dernyen 38 an, e sirtou la in al pli mal anba Msye Michel. Petet la pour le moman, Msye Grandcourt, mon annan de pti kestyon ankor pour demann ou. Petet nou lekip Montréal, nou ava al dan en pti break, nou a dir zot zwe en pti sanson an atandan, e apre nou ava retournen. Mersi bokou. OK, mersi Terry, mersi, mon apresye. Wi, nou reste a lekout, nou pou Bon, donk, ser oditer, nou pou rekonmanse avek Terry e Msye Grandcourt. OK, Terry, you on air. Kot ou ti le mon... OK, nou pou retournen la, en. Yeah, you on air, Terry. OK. Wi, bonzour, bonswar tou bann oditer. Live avek nou, nou annan Msye Grandcourt ki pe koz en pe lo lafason ki i vwar lekonomi Sesel e petet bann keksoz dan son fason vwar, dan lafason ki li i vwar ki pa pe marse. E nou'n koz en pti pe lo eski Sesel en pei ris, lekel ki fer lekonomi, etsetera. Mon lot kestyon pour Msye Grandcourt, se, Msye Grandcourt, eski ou krwar ki resours, eskize, ki mannyer ou vwar sa sitiasyon, ki mannyer ou vwar Sesel, sitiasyon resours imen? Vi ki ou en dimoun ki'n fer studies lo la, e petet nou ti ava kontan si petet ou ti ava donn nou lopinyon lo resours imen Sesel. Resours imen, se efektivman tou nou popilasyon Sesel, en. Mwan, mon krwar en problenm ki'n arive avek resours imen, se akoz tou bann enstitisyon, menm tou bann dimoun Sesel, sa parti o pouvwar in war nou, nou pep Seselwa, konman en zouti pour servi sa parti o pouvwar. Alor, olye sa parti servi nou popilasyon, nou ki'n vin zot serviter. E apre ki'n arive, rezilta, konsekans, mannyer zot in manipil bann lenstitisyon, parey ou konnen SBC, lazistis, tou keksoz, koripsyon, nou ganny en kantite koripsyon, gaspiyaz, e nou pa'n kapab koz lo la. Se gradyelman ki nou kapab koz lo la, nou ganny sans koz lo sa bann size. E ki konsekans sa? Konsekans se ki en kantite dimoun ki'n kalifye, paske ou bezwen, ou bezwen mazin byen ki ti dir ou ki sa parti zot filozofi, si ou pa kontan sa sistenm, si ou pa kontan travay pour sa, ou pa dakor avek sa parti, ou kite ou ale. Alor ki ou kite ou ale, swa zot fer ou kite, swa ensi se ou dir zot menm fer ou disparet, ouswa dimoun i ale, i sorti, i al deor, de plis an plis osi sa ki sorti dan gouvernman, i al travay prive. Ki lefe? Savedir ki sa menm sistenm, nou sistenm lasante, ler nou'n ganny nou pli bon dokter, ki dokter kreol i ale, zot ranplas li par lezot dimoun. Menm dokter ki tanzantan nou anvoy train letranze pa retournen, lekel ki soufer? Pa sa bann dirizan ki soufer. Se Seselwa ki soufer, paske zot, bann dirizan, ler zot malad, zot ale, zot kapab al kot dokter prive, ouswa zot al menm deor, zot fer en kantite trip deor, zot vwar dokter. Menm zafer ek ledikasyon. En pti keksoz ki paradoks, i annan teacher ki'n ganny viktimize dan lekol gouvernman, ki zot annan teacher in al travay dan lekol prive. Aprezan, akoz lekol gouvernman, en kantite bann bon teacher pa'n reste ladan, zot anvoy zot zanfan san ont, san nanryen, lekol, sa bann bon teacher ki zot in pouse. Sa mon donn de legzanp. Nou ti pe koz larises nou pei, en. Pour en pei ki annan, mon krwar, 25 mil dolar par tet labitan, nou sistenm lasante pa reflekte sa. I en pei, nou en pei ris, me nou sistenm lasante, nou sistenm ledikasyon, en kantite lezot sistenm, i sistenm en pei pov. Sa problenm. Definitivman, definitivman. Gaspiyaz, i annan en gaspiyaz resours imen. Get menm dan ledikasyon. I annan en lot nivo. I annan en kantite, nou bezwen annan Seselwa ki sorti dan sa sistenm lekol ki pa kapab ganny anploye. Zot san travay, zot pa'n ganny en kalite formasyon pour ganny anploye. Ki nou fer? Nou enport dimoun pour fer sa bann travay. Ou war, sa ki annan en gaspiyaz, en gaspiyaz enkrwayab dan resours imen dan nou pei. Si nou koz gaspiyaz resours imen, ou pa kapab koz sa san koz problenm drog. Nou annan en popilasyon, dizon, 90, 92 mil dimoun, en? Dizon dan sa 92 mil dimoun, i annan 60, i annan 70, dizon, 60, 70 dimoun laz vote. Ou konnen apepre 1, plis ki 1, preski 1 poursan edmi sa popilasyon i bann drug addict, dimoun ki depann lo kokain, lo eroin. Ou konnen ki kantite larzan eroin i kout nou pei. E lekel ou krwar i ganny tolere, i toler tou sa bann enportasyon? Ou pa'n swiv, si ou'n, nenport in swiv... Definitivman, wi, wi. Ou'n swiv nouvel, ou'n war. Me sa, ler ou tir 1,6, 1.5 percent ou popilasyon ki lo eroin. En kantite dimoun sa, parski son tretman i kout ser, zot kas lakaz, zot vole, i annan ki aler zot al dan prizon, bann granmanman ki bezwen okip zanfan, i en keksoz ki enkrwayab dan nou sosyete, e se en keksoz ki ti fasil kontrole, ki pe afekte nou kantite. Definitivman, e an efe, mon pou tous lo de pwen ki ou'n fer sorti, lo sistenm lasante, ou'n tande Sesel pour dir i annan en msye ki sorti en pei Lafrik, ki'n vini lot fwa, lasemenn, ki'n dir pour dir sistenm lasante Sesel i en legzanp, e zot pe vin aprann ki mannyer, pour, ou konnen, ki mannyer petet zot kapab servi Sesel konm sa legzanp, konm sa sistenm lasante, pour zot petet adopte dan zot pei. I vreman fer lapenn ki nou en pti popilasyon, ki nou annan en popilasyon zis 90 mil dimoun ki pe reste Sesel. E, byensir, nou annan en kantite Seselwa ki viv aletranze, ki nou bezwen konpar nou avek Lafrik. Akoz nou pa konpar nou avek lezot pei petet ki nou kapab dir, ou konnen, ki i fair pour nou konpare avek sa bann pei? Akoz ki toultan nou bezwen al konpar nou ek bann pei ki annan en kantite defi, i annan problenm maladi Ladig, sorry, i annan problenm maladi Lafrik ki bann pei bezwen fer fas avek. Zot annan en kantite problenm, me nou, nou war nou toultan pe konpar nou avek bann pei Lafrik. Anyway, sa bann propagann ki PL i kontinyen fer lo stasyon televizyon. En lot pwen mon ti ava petet kontan tous lo la, ou'n koz lo sa zafer resours imen. Msye Grandcourt, ou konnen pour dir nou annan nou Seselwa ki viv aletranze, I won't be surprised si nou annan nou omwen 40 mil dimoun ki pe viv aletranze, ok? E parey ou'n dir, i paret ki sa gouvernman, zot kontan ler bann dimoun i sorti, i ale, e bann dimoun ki kalifye, akoz souvandfwa sa bann dimoun ki kalifye pa tolere sa kalite sistenm. E byensir, si sa bann dimoun i retourn Sesel, zot pa pou reste o pouvwar. E zot, ki zot fer sa bann dimoun, i viktimiz sa bann dimoun ki kalifye, ok? E fer sir ki zot pa retourn Sesel, ok, pour zot kapab kontinyen reste o pouvwar. A lafen di zour, ki ou war ou en pei ki annan en brain drain, parey nou apel sa. Me sa i domaz. Me sa i afekte resours imen, wi, me selman en lot keksoz ki afekte en kantite Sesel, se tir larzan, ler ou bezwen al rod resours imen aletranze pour anmenn dan pei. Ok? Sa i annan en kantite lenpak, i annan akoz sa bann dimoun, byensir, souvandfwa zot ganny peye avek Forex. E nou, ki nou pe fer, nou pe tir Forex, nou pe anvoy deor through sa bann dimoun, e petet ki ou annan pour dir lo la? Me ki mon annan pour dir, premyerman, ler en kantite bann dimoun Seselwa i ale, mon konnen bonpe, mon annan neve ki'n ale, mon annan enn de dimoun, ki zot in rann sitiasyon enposib pour sa bann zans, parski sa bann zans, en kote ou kondisyon servis pa tro byen, apre ler ou gete ledikasyon, si ou pou anvoy ou zanfan lekol, sa kalite lekol, en kantite keksoz, ki zot fer, zot ale aletranze. Ler zot aletranze, souvan zot ganny ranplase, si napa Seselwa, par en etranze. Sa letranze, i kout zot bokou pli ser, paski zot bezwen donn housing allowance, education allowance, en bon pe keksoz. E anplis, si sa etranze, okenn, nenport etranze ki desid i le pran nasyonalite, sa etranze, pou ganny la, zot pou swiv sa etranze, fodre zot sir ki sa etranze i pou vot pour zot, ou konpran? Sa vedir, wi, definitivman. Ou pran en Seselwa ki le, en pei, sa ki fer en pei marse, se sa dimoun, pa sa dimoun ki dir, wi, a, tou keksoz i byen, tou keksoz i byen, i byen. Me ler sa dimoun ki pare pour dir ou, sa keksoz pa byen. Par egzanp, mwan, si mon ti pe travay laba, mon pe war sa gro ogmantasyon saler pe vini, prezidan pe vin pour ganny 46 fwa plis ki dimoun ki lo minimum wage. Ki mon ti pou dir li? Mon dir, bon, mazinen politik ou pou fer sa? Be, bann dimoun koumsa, parey Ahmed Afif la, zot pa kontan sa. Zot kontan bann dimoun ki ler ou al lo, par egzanp, sa progranm ki ti pase la, sa interview ki ti pase New York lo climate change la. Wi. Ti napa personn, ou konpran? Ti napa personn ki ti ka oze dir sa msye, me i pa tro bon, me tou dimoun i la pour dir li i bon, pa ti pas zis enn fwa lo SBC sa, ti pas de fwa. Be, poukwa? Paski sa lespri kritik, sa lespri ki fer en pei marse la, i pa konsidere konman en bon keksoz, i konsidere ki en dimoun konman en dimoun ki pa motive. Konmsi ou en lennmi ou pei, sa i pli bon zanmi ou pei, pli bon patriyot, se sa bann dimoun ki pe rode, ki pa marse, ki mannyer mon pou fer. Be sanmenm en kantite, annan de ler menm sa kalite dimoun koumsa la, olye dir, be sa bann dimoun pe reflesir, sa bann dimoun ki vreman kontan zot pei, non, sa bann i ganny nonmen fouter dezord. Se sa, se sa problenm ek nou pei. E si mwan, mon ti pe espere pour annan en sanzman, mon ti pe kontribye, e si sa mantalite pa sanze, i pou kontinyen anpes nou pei soz an al annavan, olye... Definitivman. Kanmenm nou a ganny en pe larzan dan touris e tou, nou bann sistenm ledikasyon, nou bann sistenm lasante, nou bann enstitisyon pa pou vin bann enstitisyon endepandan, zot pou zis konmans menm zafer, pa pou servi pep Seselwa, me pou servi sa parti ki o pouvwar. E sa i pa en bon keksoz. Definitivman, ou konnen, ler ou pe koz lo sa mantalite ki tou keksoz ki gouvernman i fer, gouvernman i anvi tande pour dir i byen, oubyen, conversely, ler gouvernman i anvi tande pour dir tou sa ki zot fer i byen, bann dimoun osi i dir i byen. Me sa i en keksoz ki vreman danzere. Petet mon a fer en pti analozi. Dizon, par egzanp, ou annan en tren, en tren ki sipoze pas lo en laliny, en rail track, ok? Si, par egzanp, dizon, sa tren i deraye e personn pa pez fren ler i pe al lot kote, pou al tonm dan en presipis, tou dimoun i bezwen dir, wi, i ok, les ale. Be, byensir, sa tren pou al anba, i paret ki pou al dan presipis, se pou touy tou dimoun. E mon vwar pour dir sa sitiasyon Sesel en pti pe parey, kot tou dimoun pa oze dir, non, tyonbo en kou, i annan en keksoz ki mal la. E mon vwar nou sitiasyon Sesel i en pe koumsa, kot dimoun pa debout, pa dir, tyonbo en kou, i mal, fodre nou fikse sansan nou pou tonm dan troub, nou pei pa pou avanse. E petet, Msye Grandcourt, konnen nou napa bokou letan, mon annan apepre 3 minit ankor. Mon pou retourn, i paret mwan ki ou vreman annan en kantite pasyon pour sa size resours imen. E ler ou pe koz lo la, i fer mwan reflesir en kantite keksoz. Bann teachers ki'n, bann etidyan ki'n al etidye aletranze e zot trouv zot dan sityasyon petet zot pa anvi retourn Sesel. E souvandfwa sa i annan keksoz pour fer avek, petet ler zot pou retournen, i annan zis serten, e nou annan bann laprev ki bann dimoun i ganny mete dan bann serten pozisyon, depandan lo sityasyon, afilyasyon politik, etsetera. E sa ki fer nou vwar pour dir en kantite etidyan i reste aletranze, zot pa desann Sesel pour al kontribye. E anmenmtan nou tande pour dir gouvernman pe fer zot mye pour fer bann dimoun retournen, bann etidyan. In fact, ti annan en tim lotfwa ki ti al rod teachers aletranze. E la zot in vwar, zot in dir pour dir, dapre, sirtou Langleter, e zot pe dir, bann Seselwa, zot dir bann Seselwa pa le retournen pour al travay Sesel. Petet ou annan lekspertiz dan sa domenn, ki petet ou ti a annan pour dir lo sa zafer repatriation pour bann teachers. Epi byensir bann etidyan ki pa le retourn Sesel. Akoz ou krwar bann dimoun pa le retournen? Mon krwar nou tous en pti pe lo la, me selman mon ti a kontan petet ferm nou show avek ou panse lo la. Bon, mon krwar i annan en kantite kondisyon. I annan kondisyon parfwa ki personnel. Me sa ki enportan, se nou kree en klima. En klima kot, si ou'n al aprann, par egzanp, lanvironnman, ler ou ale, ou war en proze pe fer, i dir ou fer letid lanvironnman, ou fer letid lanvironnman, ou met tou sa konsekans. Apre, ler ou'n fin fer sa letid, ou konnen zis zot ti dir ou fer sa letid, akoz konmsi Labank Mondyal, Labank Afriken, ouswa bann donors i demande, zot pou dir ou ki pou mete dan sa letid. Ou'n al pas tou letan ou letid, ou konsernen par lanvironnman. Ki ou fer? Ou ganny demoralize. Si ou en teacher, ou vini, ou le montre lekol, ou war ki ou pa pou ganny zize dapre ou kalite profesyonnel, me ou pou ganny zize ki mannyer ou motive dan sa parti. Ki ou pou fer? Be se sa, sa klima. Toultan ki nou pa sanz sa klima, i pou difisil. Apre, en lot keksoz osi. Ler ou vini, ou vin Sesel, tou dimoun ti a kontan en pti bout later, ganny en lakaz pour zot konstri zot lakaz. Me si ou pe ale, ou pe al fer konpetisyon pour ou aste en pti bout later avek bann dimoun ki'n vin lav zot larzan sal Sesel, i pou difisil, ou konpran? Fodre zot rann fasil pour bann dimoun swa vini, ka ganny en bout later, ka rez zot fanmir, ki nivo kalite lekol i monte, ou konpran? Tou i annan en package ki ou bezwen fer. Me mwan, mon krwar zot pa pe fer sa. Mon konnen nou pe ariv a lafen, alor mon ti a kontan remersye zot tou, Tex, ou menm e lezot kolaborater pour envit mwan pour eksprim mon lopinyon. Mon vin eksprim mon lopinyon parski mon krwar ki plis ki nou Seselwa nou ka fer sa, i pou byen pour nou pei. E si dimoun pa kontan, sa zot problenm, pa nou problenm. Nou, nou pei. Nou ki vre patriyot Sesel. Mersi bokou. Definitivman, Msye Grandcourt, savedir, anyway, mon pe zis dir pour dir, tou sa bann zafer, par egzanp, ki nou war repatriation, ki bann gouvernman pe koz lo la, zot dir pour dir zot in al repatriate deor pour bann, e tou sa, pour bann ki fer ki bann Seselwa i retourn Sesel. Tou sa, se en bann propagann. Me nou remersi ou ankor enn fwa, Msye Grandcourt, pour partisip avek nou. Mon krwar, wi, wi, ki, ekselan, ou'n fer en kantite pwen sorti, e mon asire ki bann oditer in apresye sa ki ou'n dir, sa ki ou'n partaz avek nou. Terry, nou ava, de lapar de lekip isi, de lapar de lekip, a la prosenn fwa. Mersi bokou. Terry, de lapar de lekip isi, nou ava remersye Msye Grandcourt, Msye Afif, ou menm Terry ki'n koz ek nou apartir de Lanmerik la. Nou'n fer nou mye avek posibilite ki nou annan. Donk, nou ava arete, nou ava pas en pti lanmizik, apre nou a rekontinyen avek nou lot segman. Zot in tro kouyon nou, kouyon nou, zot in byen kouyon nou, kouyon nou, nou gayase. Kat menm zot in sabot a miting, sa bann vilen se ni plim, netway zot le senk Desanm, fer zot sorti pas fim. Repran nou pei, balans sa timing, nou manifeste pozitiv, nou manifeste weekly. No radio station like this. Kick them up, gypsy kings on the mix, on the mix, on the mix. Kat menm zot in sabot a miting, sa bann vilen se ni plim. Netway zot le senk Desanm, fer zot sorti pas fim. Repran nou pei, balans sa timing, nou manifeste pozitiv, nou manifeste weekly. Tan pa fini, pa gagn, me pou pas an aksyon. pile, pile. Ok, de sel fason, kot pa pile, la pa vote. Si nou gayase, se Seselwa nou vote. Sa bann eskonbaz pou bezwen ganny zize. Pa pran nou non avek sa, anchen manmay refize. Akoz enn, pa ti leve, pa ti problenm. De, zot in fer nou ti san devide. Trwa, telman nou ti toutou kaka, trwa. Le trwa, le kat, le senk, le sis, apre manmay nou pile. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li trwa. Pile, pile, li nenpot mannyer, nenpot fason, manmay, letan nou ariv la vote nou. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li, en, pile, pile, li. E, nou pa blan pwason, nou pa blan pwason, nou pa blan pwason, se, se pa lapes pwason. Nou pa blan pwason, nou pa blan pwason, nou pa blan pwason, akoz nou lapes pwason, nou pa koz ek losean, avek losean, avek losean, nou pa koz ek losean. Ti ou Sesel, nou pran menm dezyenm round. Ti Sesel, li pou ganny pile dan dezyenm round. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li ankor. Pile, pile, li nenpot mannyer, nenpot fason, Seselwa. Bonswar ankor enn fwa, bann oditer. Ozordi dan nou stidyo nou annan en envite spesyal. Sa se Msye Jean Payet. Jean, byenveni dan stidyo avek nou. Mersi, mersi tou mon bann zanmi. Mon byen kontan pour et avek zot ozordi. Mon toultan esper sa moman pour mon kapab vin koze. E tou mon bann zanmi e frer Seselwa, mon byen kontan. E osi tou nou bann fanmir lo SNN. E pour bann ki pe ekoute, tanzantan zot ti pe pran James Michel pour kouyon, ler i dir pour plant, i plant pwason. Me semenn pase mon tande Bel Ombre karang, be pwason in sarze, karang in tonbe lo lans Bel Ombre. Ou'n tann sa zafer ou? Be sa mirak 100 zour pe arive. Be sa 100 zour mirak pe vini. Ou a fer li. OK. Ale, Tex, ale. E Jean Payet avek nou ozordi, se li ki, parey nou konnen, ki alaryer le group Facebook Seychelles News Now, SNN. E toutaler nou pou rekoz ankor ek li. Donk la, pour le moman, nou annan kelken ki avek nou, ki Sesel, Msye Jacques Pool, ki en kolaborater avek nou, avek Radio Divan Sanzman. E nou ava ganny en pe son feedback lo sitiasyon Sesel. Wi, ankor enn fwa, bonswar bann oditer Sesel, atraver lemonn. Brian Valentin isi, e parey Tex in anonse, nou annan Msye Jacques Pool avek nou lo laliny. E mon pou poz Jacques en kestyon ki mon war i ase pertinan sa semenn, ki konsern sa skull ki zot ti war Bel Ombre. Jacques, ou avek nou? Yes, bonswar. Alright. Jacques, nou'n war poudir lapolis in donn en, anyway, mwan personnelman mon pa apel li en rezilta, me selman zot in fer en komanter lo sa sitiasyon, sa skull ki zot in war Bel Ombre, dizan ki pa pour okenn sa bann fanmir ki ti'n donn DNA. Ki mannyer ou war sa ou? Fransman dir ou, mon pa ti zanmen mazinen ki lapolis in arive rantre dan biznes rakont zistwar Frer Soungoula avek Seselwa. OK? Ler nou ekout sa, fransman mon pa regard SBC, me selman akoz mon'n ban mon lekor from watching SBC out of protest, i annan de trwa lannen la. Mon pa'n war egzakteman ki zot dir, me selman mon'n aprann ki'n pase, ki'n ganny dir dan sa swadizan rezilta, whatever, ki'n fer avek test sa skull. Me mon kestyon se, zot pe kouyon ki sennla? Zot pe kouyon zot lekor, OK? Ler nou regard sa sitiasyon, tou dimoun, napa en dimoun Sesel ki pa konnen pour ki sa skull i ete, OK? Tou dimoun i konnen, OK? This is defen Alton, OK? Tou dimoun i konnen sa. Mon pa konnen zot pe sey anbet ki sennla, zot pe zis anbet zot lekor. Zot in sant nou sepa sa en skull pour en dimoun ki'n sepa in disparet 1 an, 2 an pase. Be ki sennla sa boug ki'n go missing? Egzakteman. OK? Lot zour zot ti koze, zot ti dir, ti donn nou en lot versyon ki sepa pa kapab ganny DNA. OK? But napa ase konmsi materyel pour ganny DNA lo la. Ou dir mwan en skull 1 an, 2 an, napa DNA lo la? La en pti moman zot in war pour en boug, sepa, in mor 2 an pase, avek bann, ganny shoot avek bann boulet 1914, sepa Premye Ger Mondyal, whatever. Fizi lasas. I mean, zot pe anbet lekel? Mon pa mind zot sey kasyet zot pese, me selman konn rakont zistwar, OK? Toutafe dakor avek ou. It's really ridiculous, fransman dir ou, ler mon ekout sa. Non, be i ensiltan sa bann kalite zistwar koumsa ou rakonte, en pe i ensiltan akoz ou pran nou pour iletre. E in the end zot pe fouy zot trou pli fon zot menm. Ou konnen, zot a pay zot lekor dan lalang zot menm. I zis parey konmsi ou'n donn en boug lakord, i pann son lekor. Ou konnen? Egzakteman. So anyway, nobody is buying this story from, mon pa konn personn ki krwar sa zistwar anyway. Tou dimoun ler ekout sa dir ou, be la ki pe rakonte? Ou konnen? Egzakteman. Everybody knows who the skull belongs to. Mon pa konpran akoz zot pa aksepte dir, OK, sa skull Msye Alton ki ti manke depi 1984, donn sa boug son fanmir, zot a donn li en decent burial, zot a close sa chapter. Mon pa konnen akoz zot pe prolonz sa keksoz, ou konnen? Zot pe zis kit en fanmir dan, konman dir sa, dan ladetres. I mal sa. Akoz zot pa vin fran, dir koze ki'n arive, oubyen si zot pa kapab dir ki'n arive, at least dir pour ki sa skull, son fanmir a donn li en decent burial, i a fini. I vreman mal, ou konnen? Definitivman, I mean, ou fer sa fanmir soufer over and over and over, ou konnen? Zot pe prolonz sa soufrans, ou konnen? Ya, ya. Definitivman. E ler zot montre sa bann kalite mansonz koumsa, it's just rubbing salt in the wounds. I mal. Toutafe, mon toutafe dakor avek ou, Jacques. Pour dir sa, zot devret adres sa, fer li fini, close sa chapter, les sa fanmir move on. Exactly. Kan zot pa vin dir, nou tou nou konnen ki'n arive, kan zot pa vin dir nou ki'n arive, at least donn sa boug son fanmir, i ava anter li, i a donn li en servis fineb. Ou konpran? Close sa case, nou pa konnen ki'n arive, how, nou war son skull la, nou war son lekor la, we don't know what happened, it happened so long ago. Be nou tou dimoun i konnen ki'n arive. Be selman, dizon, for argument's sake, zot pa konn nanryen ki'n arive. Me donn sa boug son fanmir. OK? I mal, i mal, i mal. Zot pe zis prolonz en senaryo ki mon pa kapab konpran, mwan, ki, in the end, ki zot pou fer? Who disappeared 2 years ago? Nou pa konn personn. Ya, ya, ya. Definitivman. Me anyway, nou lo nou kote ki nou pou fer, Jacques, ou osi, konman, aktyelman mon'n bliy entrodwir ou konman enn nou bann kolaborater, nou bann kontribiter regilye Sesel, nou'n etabli sa, mon krwar, semenn pase la. So, nou pou look forward pour kontinyen travay ek ou, pour kontinyen met presyon lo sa gouvernman pour zot fer keksoz dan en fason korek pour rann en larepons sa bann fanmir dan lefitir, I mean, pa dan lefitir, osito posib. Be the thing se ki they should come clean, OK? Fer konnen, dir OK, sa skull i pou entel, donn son fanmir, fini, dir OK, nou pa konnen ki'n arive. E fer fini, donn sa boug son fanmir, zot a donn li, en zour i a ganny en latonm pour li. Egzakteman. I a ganny lapriyer kot li. Konnen, it's so wrong. Mon pa kapab konpran lo ki nivo zot in desann, ki kanmenm lapolis i vin koz mansonz. Be ki sa? Ya. Zot kapab dir zot en gouvernman responsab? Ya, lapolis in vin en zouti pour zot. Exactly. It's so obvious. Ya, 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 ya. Saspekte ta vin ek en, ta kouk en pli bon zistwar ki sa, be zistwar Soungoula i pli krwar, ou pli believe ki sa zafer ki pe rakonte. Yes, yes, Jacques. Jacques, mon konnen pour dir lo ou kote ou annan en pti problenm teknik, kote ou batri ki pe down. Anyway, mon pa pou kit ou bokou letan. Anyway, ankor en fwa, mon pou remersye ou pour come on avek nou. Remersye ou osi pour aksepte pour fer nou korespondans Sesel. Sa en keksoz ki mon vreman anvi remersye ou lo la. E pour travay dan protes ki ou'n fer, I mean, sa nou'n vreman apresye, en. Oh, you're welcome. Alright. So, OK, Jacques, mon pou les ou ale, nou pou move on. DJ, run something. Wi, bonswar, chers auditeurs. Nou annan avek nou la Msye Régis Digny-Avil. Donk, Régis, ou tann nou byen? Wi, bonswar. Donk, eski, Régis, ou'n tann Jacques Paul pe koz ek nou lo sa rapor lapolis konsernan sa skull Beau Vallon? Dapre mon konpran, ou ti en bon dalon avek Alton Ah-Time, avek Simon Denousse. Premyerman, ki ou mazinen lo sa rapor lapolis? Parey Jacques menm fek dir, nou tou nou konnen pour dir sa, se annan zis en dimoun ki ti disappear dan sa area Beau Vallon, Alton Ah-Time. Nou tou nou konnen pour dir sa Alton. Parey Jacques fek dir ankor taler, akoz pa zis decent thing, proper send off. Ou pa war ki zot pe zwe avek pour fer krwar zot pa konnen si laba i annan, eski li la i annan, dan bann bullet and so on. Tou dimoun i konn zot pa come back. DNA pour annan, pour ganny rezilta, zot in sanz zistwar along the way, pour dir pa ase, i mank bout, i mank laba. Apre finalman zot pa konnen ki pour fer. E menm zot pa kapab ni pran sa rapor, montre dimoun, montre piblik, nou a konnen lekel egzakteman ki'n arive, non? Wi, absoliman. Omwen si zot ti'n donn en sans medya pibliy rapor ofisyel ki'n sorti kot laboratwar, ti ava deza kelke soz, me otan ki nou kapab konpran, pour tou sa bann letan ki zot in pran pour zot dir en keksoz lo sa rapor DNA, nou kapab annan dout rezonnab ki sa ki zot pe dir nou i vreman bann zistwar ki zot pe rakont nou. Byensir, me tou keksoz i dan cloud of secrecy avek zot. Paski mwan, mon ti an kontak avek bann frer e ser Alton, ou konnen, mon konn zot tre byen, but e parey bann frer zot menm, nou ansanm toultan Sesel. Mon konnen zot in sey en kantite, zot in al Coast Guard, zot in koz ek komisyoner, zot menm zot personally, in koup telefonn dan zot figir enn de fwa, i pa'n anvi koz ek zot, tou kestyon ki zot in demande in ganny refize reponn, ziska ler dernyen fwa la, avan ler zot met lo Radyo Sesel aswar, zot in menm refize koz ek de son ser ki ti la ek son lot frer Simon, zot in storm off, in ankoler, in ale kan bann la demann li kestyon pour donn en kopi rapor. La zot in kontinyen ek sa ki zot pe dir, prezan met lo radyo pour dir pa personn ki konnen. Mon krwar sa se ankor en lot rezon akoz nou bezwen en sanzman dan gouvernman, nou bezwen en sanzman dan parti ki o pouvwar, paski definitivman depi tou sa bann lannen, Msye Michel ou menm Albert René avek bann zans SPPF, PL la, zot pa pou zanmen fer le neseser. Menm Bishop Chang-Him in dir pour dir depi 38 an zot pa'n arive fer le neseser pour anmenn, pour rekonsilye lepep apre tou sa bann vyolans, sa bann, kapab dir menm zot in teroriz lepep avek lafreyer. Me byensir, me 38 an, konbyen letan ou anvi reste o pouvwar? 38 an dan pouvwar, akoz ki zot bezwen krwar ki zot bezwen annan sa right pour reste o pouvwar plis ankor, donn ankor 5 an o pouvwar, kantite letan ki ou oule? Zot in diviz lepep. Mon'n al Sesel, mon pe sorti Sesel avan yer mon'n vini, Seselwa in divize prezan, en divizyon ekstraordiner, fanmir, zanmi ek tou keksoz akoz politik ki zot in kree. Zot pa ti bezwen fer tou sa la. Ou konpran? Ler pour en sanzman, ki zot pe per pour en sanzman? Napa naryen mal dan en sanzman. Change is good, you know. Ou bezwen konnen ki annan par deryer sa ankor, akoz zot pe fer sa, zot. Wi, semenn pase, Régis, semenn pase nou ti ganny Didier Confait ki ti eksplik nou en pe ki ti pase avek disparisyon Alton. Dapre mon konpran, petet ou ti en pti pe pli okouran sa ki ti arive avek Simon Desnousse. Wi, Simon ek mwan nou ti very close, bon zanmi, wi. Ou rapel letan ti ariv sa lensidan trazik, regretab, ki sipozeman in dan en loto, sa loto in eksploze, ou ti Sesel alepok ou? Wi, mon ti Sesel, Tex, lavey, le 18 Oktob 82, mon ti avek li dan son loto. Pa sa loto ki'n eksploze selman, akoz sa loto in eksploze, loto son papa. Dan son lot loto ti parey pour son papa, ti en Daihatsu, nou ti apel sa en bwat. Nou ti mars dan bwat. E Simon ti napa license drive. Tou la, dan lazournen, nou zwenn kanmarad, nou pe konmans en pe lo tar, obviously nou konn kanmarad depi lekol, demonstrasyon manrmay lekol, bann zafer, and so on. Selman letan epi dernyen la dan 80, 81, 82, kan avan i mor, Oktob 82, mon zwenn li, tou le maten mon zwenn anvil, si mon pa, mon ganny bann zour off dan travay, mon zwenn li, mon pran, met son L plate lo loto, nou marse, nou al partou, Regina Mundi, akoz bann manrmay, bann fiy, bann manrmay laba, de zenn garson, i fer nou al benyen Beau Vallon, bann zafer koumsa. Me son lavey, mon ti'n fini war li, epi dan apremidi, letan mon tourn anvil kot American Embassy normalman, Alton, lot mon zanmi ankor ki osi in disparet, nou pe dir about the skull, Alton i vini, i take over, letan mon al travay dan evening, li pran, i asiz ek Simon pour montre drive, letan dir montre, pour vin en driver devan, Simon ti deza konn drive. Son lavey, mon war li tou, epi in ale, son next day, mon ti pe travay dan Cable and Wireless, mon pe lir Reuters News, akoz nou ti feed bann news dan tou Radio Seychelles, bann zafer, mon pe lir Reuters News. Mon war en lartik lo la, i monte pour dir de dimoun in ganny blown up dan loto Seychelles, two white men blown up in a car in Seychelles. To be fair, mon ganny en sok, en sel kou, akoz immediately mon mazin Simon, selman mon ti krwar pour dir Didier ki ti avek Simon. Didier osi ti krwar pour dir mwan ki avek Simon. E menm mon telefonn papa Simon, si son papa ti krwar pour dir mwan ki avek Simon. It turned out to be Mike Asher. Wi, mon ti Sesel, byen, mon pe travay, mon ganny news lo Reuters, epi la nou'n fer, nou annan en pti group, nou, Alton, Didier, Randolph Reddy, Ti Kolo, Santav, bann manrmay ki konnen, pour nou gete. That was the day, yeah, it was a very sad day, but 1982, October 1982. E otan ki ou konnen sa zistwar ki sipoze zot in rakonte ki Simon, swadizan, ek son dalon, ti pe prepar en bonm, bonm in explode ek zot, I mean, ki ou mazinen lo sa zistwar ou? A be sa en bann mansonz sa, Tex. Simon ti ganny atrape lavey, nou'n konnen apre in ganny atrape lavey, sa menm sa zour swar, letan mon ti war li son bomaten, son aswar ti ganny atrape. Mike Asher osi in fini ganny atrape. Li pa ti pe fer bonm dan loto pour blow zot laba anler. Simon ti ganny atrape Sen Lwi. Simon ti'n ganny en call, dapre nou konpran byen apre, Simon ti ganny en call kot en dimoun ki travay lapos, ki reste la anler Sen Lwi, pour dir en komisyon pour li kolekte en package ki Gérard Hoarau in anvoye sorti Langleter. OK. Simon ti'n al laba, i ti ganny atrape la, zot ti pran li, zot ti al avek. Nou konnen en kantite lenformasyon in sorti, obviously mon napa proof 100%, dimoun i koze e tou keksoz pour dir Simon ti ganny anmennen L'Exil, anler kot Msye René reste Sans Souci. I ti ganny tortire, zot ti tortir li Sans Souci. Nou konnen sa bann keksoz pour mwan. Epi zot ti'n fini, zot ti'n anmenn li laba anler Anse Forbans, dan pti kwen pour Anse Marie-Louise laba. Kot zot ti'n anmenn dan loto son papa, ki ti ladan zour swar tou zot ti atrape, zot ti met li dan loto, zot ti met grenad dan loto, zot ti'n blow up loto. Parski enn bann keksoz letan nou ti al get laba anler partou, nou ti war e portre ti prouve tou. Regard letan sa loto in fini blow partou, si ti mannyer ti'n brile, ti annan bann papye newsletter MPR, SNM ki'n fannen dan loto partou, pour montre Simon ti afilye avek MPR. Byensir Simon ti afilye avek MPR. Mwan osi, nou tou nou ti dan MPR, nou ti napa bokou choice sa letan Sesel. Parski Msye René pa ti les eleksyon lib, kan Gérard ti plead ek li pour donn eleksyon, zanmen nou pou fer. Nou ti napa bokou choice sa letan. Zis pour fer larezistans, you know, dan nou mannyer pour nou menm. E nou konnen pour dir sa zistwar en mansonz, zafer in al ti pe fer bonm. Simon pa bezwen al fer bonm dan en pti trou Anse Marie-Louise anler dan loto, ki pe al pete laba, i pe al pet lans, lakaz sa i lo ros, kwa. I pa ti pe fer, zot ti'n fini tyonbo li avan, zot ti'n torture li, epi zot in anmenn li, zot ti'n touy li, met li dan loto, blow loto up ankor, epi fer krwar pour dir ti pe fer bonm dan loto. Sa i en known fact sa. Wi, wi. Donk, dapre bann lenformasyon ki lafanmir Simon, ou menm mwan, zot annan, zot konnen lekel lapos ki'n fer sa call, konmsi ki'n demann li pour vin rod en komisyon? Wi. Nou konnen lekel sa dimoun. I nepli ek nou sa dimoun prezan. OK. I nepli ek nou. Nou konnen lekel sa dimoun. Akoz sa dimoun ti koz ek mwan tou apre lanmor Simon. Ti vin anba, i ti war mwan, ti dir mwan en keksoz ki mon pa ti kontan ditou, ditou, ditou. Mon ti dir li pa bezwen koz ek mwan ankor, zanmen. Wi. Anba dan klib, Exiles Club, Cable and Wireless, nou ti pe zwe dart, i ti vin koz ek mwan zis apre lanmor Simon. Mon ti tann en keksoz la, en dimoun ti dir mwan en keksoz, li ti koz ek mwan, mon ti pran mon semen, mon ti mont dan lakour, mon ti efreye sa zour, mon pa ti le koz ek li, zanmen mon'n koz ek li ankor, akoz pour sa menm sa rezon. Savedir nou ti konnen ki'n ariv sa. Konpran? E i nepli ek nou sa dimoun, God help his soul, i nepli avek nou. Eski konm sa zour la, konmsi ou ti'n santi ou pe ganny menase, kwa? Terib. Wi, be letan nou de Simon nou marse toulezour, tou lazournen zot swiv nou dan loto. Sa famous loto 1122 ki ti swiv Alton partou, Alton monte desann kot fanmir Alton Ah-Time, Beau Vallon partou. Sa menm loto ki sa de dimoun ankor, konn li tre byen, bann dimoun ki ti marse pour swiv nou partou. E letan mon ti ganny, Simon ti ganny, apre lanmor Simon, mon ti ganny dir avek en dimoun tou, apre sa dimoun, dan en good way, sa ti en good guy ki ti dir mwan fodre mon pa mars aswar ankor, fodre mon arete mars aswar, and so on and so forth. Kan tou mon pa ti fer li ditou, reste dan lakaz, pa marse aswar, and so on, akoz whatever. Bann keksoz koumsa menm, wi, mon ti efreye, vreman mon ti per, wi. Wi. Apre lanmor Simon. Bon, me Régis, la kot nou arive la, ou krwar ki ti ava itil si i annan en fame forum verite, rekonsilyasyon Sesel? Me Tex menm sa ki demann, parey koze lo sa group la, Facebook, ki koze ankor, ki krwar dimoun ki anvi vanzans, revanz lo dimoun, tou sa. Mon pa enterese ek sa, mon pa enterese ek sa bann keksoz koumsa, mwan. Parti Linyon Sanzman Sesel i annan en pret ki pe lead sa parti, avek de lavoka ankor, ek en lot ankor, ek en boug parey Pat Pillay, en boug zanti. Krwar sa bann dimoun anvi enterese avek vanzans, revanz? Non, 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 non. Bann dimoun anvi zis konnen ki'n arive Sesel pour nou aranze, met nou pei. Zot anvi rann sa bann later. Napa personn ki anvi fer martir personn. Nou anvi zis asize parey ou pe dir, parey ti fer Sid Afrik, en latab, dimoun asiz lo la, rakonte ki'n arive, en fason sa bann dimoun i kapab pardonn zot, move on. Ou konpran? Get parey letan Madanm Ah-Time. Madanm Ah-Time in mor pe zis rode ki'n arive avek Alton, in mor, fer mwan lapenn mannyer madanm osi ti soufer akoz i pa konnen ki'n arive avek son garson. Ou konpran? All you have to do is dir nou ki'n arive, fini, nou asize, nou koze, nou pardonnen, nou move on. Nou pei kontinyen marse byen normal, nou aranze. Sesel pa en nasyon vyolans, Sesel pa en nasyon vyolans, pa kontan bann keksoz, wi, ki zot imazinen dimoun pou kapab fer, pour trenn dimoun dan semen, pour met lakord dan ou likou. Sa dan zot limazinasyon. Napa personn ki anvi fer sa bann keksoz. Bon? Sel rezon nou pran en pe rezistans Sesel, MPR, la konmela, bann la pe fer demonstrasyon, akoz nou napa lavre demokrasi. Alor dimoun i rod alternative methods pour nou kapab rod otsoz. Me la prezan nou pe santi nou en pe pli lib, nou kapab fer demonstrasyon, parey nou fer lamars SBC the other day. I normal, gradyelman bann dimoun pou war poudir i toutafe normal ki Sesel pe sanze, e i pou sanze. There is no going back. And sote pile, i pou, pa pil lo li. Wi, wi. Wi, mon krwar sote pile, kot nou arive la, fodre ki laverite i sorti, e nou ava, konman, espere ki sa keksoz i arive avan ki en bann dimoun i mor, enkli Albert René li menm. Ti a byen si nou ti kapab ganny li, en pe parey Pinochet, pour kapab dir laverite, bann keksoz ki mannyer in deroule, akoz li menm li, i ti devret met son konsyans anpe. E nou espere ki bann dimoun ki otour li, i annan ki pe tann nou. Parey ou'n dir, mon byen apresye ki personn pa pe rod revanz. Personn pa pe azir avek vanzans. Nou pe azir pour ki i annan laklerte, ki bann dimoun ki annan bann leker lour, ki'n perdi dimoun, ki'n, dimoun in disparet, zot pa ni konnen ki'n arive avek, ki sa bann dimoun i a kapab zot menm evantyelman mor anpe, e ki in ler pour ki bann responsab, depi Albert René, James Michel, tou sa bann responsab, zot arive eksplik en pe lanasyon ki mannyer keksoz in pase, demann bann leskiz ki merit ganny demande, si i annan bann reparasyon ki fodre ganny fer pour serten dimoun, dan lamezir mwayen, be ki sa bann keksoz i ganny fer. Mon ti pe koz avek Harry, garson David Son Chang-Him ankor yer. E i osi i pe dir mwan poudir i napa en kestyon revanz, akoz in ganny en bann loportinite kot menm konman travay konman en barman, Coral Strand, ki'n arive ki'n dan bann resepsyon kot Albert René in prezan, li menm li Harry in nobou servi drink Albert René, me i pa'n pas li en lensten revanz. Me sa ki ti a kontan se ki laverite i sorti, leskiz i ganny demande e ki nou kapab vreman anmenn en lape Sesel. Ki ou mazinen? Be wi, be definitivman. Nou konnen poudir, parey mon'n dir taler oparavan, poudir nou pa en nasyon, nou pa en bann dimoun sovaz ki brit, ki fer vyolan. Sansan, si nou ti koumsa, nou ti pou esper 38 an pour nou konmans fer lamars an piblik, parski tou sa bann dimoun ki'n perdi zot lavi Sesel, bann fanmir bann dimoun, bann frer Alton, nou war zot al serse revanz, zot konnen lekel bann dimoun ki involve dan lanmor zot frer, dan lanmor Simon, nou konnen, dan lanmor Gérard, menm Hassan Ali, tou sa. Nou konnen, selman personn pa'n step forward pour dir nou pe al fer revanz lo lanmor bann dimoun. Parey Ralph Hoarau ti dir dan son interview the other day, ti kapab fer en keksoz pour revanz lanmor Gérard. Selman mon pa'n le, akoz nou pa le disan personn lo nou lanmen. Sa nou pa oule. Nou, nou le zis laverite sorti pour nou retourn ankor parey lontan dan nou lazwa de viv Sesel, nou al lo lans, enjoy nou lekor, kanmarad, frer, ser, kouzen, kouzin, zanmi, pa lager, piknik ansanm, and so on. Nou pa kapab fer li, i annan en divizyon Sesel ki ekstraordiner. Mon pa krwar dan mon de lizye, dimoun menm pa donn pasaz kanmarad lo bus stop akoz i an lot parti politik, and so on. I fodre nou tourn avan, fodre nou vin normal, parey nou ti ete avan, fodre tou dimoun i vini, step forward, aksepte ki'n arive, we move on, New Seychelles. Absoliman. Mon krwar lemo, parey ou'n dir, se zwa de viv. Ki nou kapab arive retrouv sa lazwa de viv ki an grann mazorite Seselwa ti annan zour Lendepandans, akoz SPUP, Demokratik ti'n arive kapab travay ansanm. Régis, eski ou annan en parol de lafen ki ou oule dir nou? Non, mon zis kontinyen remersi tou bann dimoun Sesel, nou bann dirizan, ki dan Linyon Sanzman, ki pe fer mannyer pour anmenn lavre demokrasi Sesel, me mon apil osi ek bann dimoun ki dan Parti Lepep, and so on. Nou la koman frer ek ser, nou pa bezwen lager ek kanmarad. Annou zis ansanm, annou fer en sanzman, annou donn nou pei sa sans, donn Sesel sa sans pour li kapab retourn parey nou ti ete lontan. Annou pa lager antre nou, annou pa les politik touy nou tou, silvouple. Wi, wi. Mersi bokou, Régis Dignerville, ki ti pe fer son temwanyaz konsernan son bann dalon, Alton Ah-Time, Simon Desnousse, sirtou le de, ki tou le de in perdi lavi. Si Alton, ziska ozordi pa ankor war son res, e laplipar dimoun i krwar pourdir sa leskelet ki zot in trouve Beau Vallon, Bel Ombre, se leskelet Alton, e Simon Desnousse ki osi in mor dan bann sirkonstans ki fodre ganny klersi lo la. Mersi bokou, Régis. Bonswar tou dimoun. OK, bonswar. Mase, mase, popila, avan mafya i arive. E ou pa pou manke zis kan ler ou ava andikape. Ou konman zanimo, e ou vomi disan. Konmsi ou napa santiman, ou a krwar ou pe viv an Afghanistan. Tou zis i annan son idantite. Parey annan son trankilite. Rasta i viv an larmoni, e zot fyer pour zot gran seve. Tanzantan en pti lafimen dan en kwen oubyen o bor semen. Trankilman zot pa rod nanryen, me se bann zot ganny sifonnen. Mase, mase, boug la, avan mafya i arive. E ou pa pou manke zis kan ler ou ava andikape. Ou konman zanimo, zis kan ler ou vomi disan. Konmsi ou napa santiman, ou a krwar ou pe viv an Afghanistan. Konbyen letan sa pou kontinyen? Sivilyen i ganny abimen. Apre zot in sifonn ou, ou kapab mor san bennyen. Enn pti lou si anvoy latet. Mafya se tou dan kanpes. Mous fer ka dekouver ou sou sanse pour reste vivan. Ler mafya i lakour, moun tou defigire. Yon manman pa rekonnen tou, pa seye anvoy latet. En zonmi li, li bezwen viv. Pour viv ki mannyer i anvi. Si i anvi les son loks desann, pa bezwen demann permisyon. Dimoun ki dwa mafya i annan, koup sefe en zonmi inosan. Dimoun si bann la pa okouran, drwa imen pe ganny afekte. Yo, yo, di get on you, dem a sit, you know. When dem politician come around fi fool, you know. Yo, we Rasta man and we no care, we a give we meditation night and day. Yeah man, zot pa pran dan nou dread nou konnen. Zot koupe me dread pour se, oh Lord, still zot konnen. Yeah, alor get on youth, go to war, Babylon, nou pou bezwen run away. Yeah man, so we give thanks and praise to Jah, him a di greatest light inna di Sahara. Yeah man, but unity it was in Ethiopia, kings of king, lord of lord. Ser oditer, donk isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze. Parey nou'n war, bann Seselwa ki'n koze ozordi, i vreman en kantite koze pour koze. Avek Ahmed Afif, avek Msye Robert Grandcourt, nou'n ganny osi Terry Payet ki'n poz bann kestyon lo lekonomi. Nou annan Brian Valentin isi avek nou, John Denis, Nicole Valentin. E ozordi, nou'n ganny avek nou, eksepsyonnelman, nou annan Msye Jean Payet, ki responsab pour group SNN, Seychelles News Now, ki'n demande pour rankontre avek nou. Mon a pas li laparol, i ava eksprim en pe ki i mazinen, akoz in santi li sa lanvi pour rankontre avek Radio Divan Sanzman. Jean? Ankor mersi tou mon bann zanmi e mersi tou nou bann Seselwa. Mon byen kontan ozordi pour online avek zot, e sa ki pli fer mon plezir, se nou nobou annan en lavwa. SNN i lavwa Seselwa ki pa kapab kriye, kapab koze. E mon byen kontan pour dan stidyo ozordi, pa pour vin detri, nou vin konstri, nou kritik pozitiv. Fodre nou aprann aksepte ler en dimoun i dir ou en keksoz i mal, ou pa kapab zistifye, ou pa kapab fer en keksoz menm fason, eksepte en diferan rezilta. Non, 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 non. Fodre nou sanze. Tou keksoz fodre sanze. Mon byen fyer pour avek mon bann zanmi isi dan sa stidyo, zot byen aranze, zot byen organize, e mon krwar sa Divan Sanzman i pe pous dan sa bon direksyon osi. Mersi Tex. OK. Donk, Jean, se sa, nou byen kontan ou'n vin war nou ozordi. E parey mon konpran, donk nou, Radio Divan Sanzman, nou'n dakor ki avek SNN, nou annan en kolaborasyon. E sa kolaborasyon esansyelman se pour ede pour anmenn sa sanzman Sesel. Donk, nou tou lede group, kapab dir, SNN e Radio Divan Sanzman, nou le kolabore pour anmenn sa sanzman dan sa rezim ki o pouvwar o Sesel depi 38 an, ki pe reste, ki'n tenir o pouvwar bokou par bann terer, par bann vyolans, disparisyon, asasina, etsetera, parey nou'n tande. E zot napa ni menm en bon rezilta. Zot rezilta ekonomik, nou'n war pli boner, i pa bon. Nou'n tande, pre 40% e plis Seselwa pe viv anba sey lapovrete. E i annan dot problenm ekonomik ke Msye Grandcourt, Robert Grandcourt, Msye Ahmed Afif, in nobou fer resorti boner. Jean, ou annan keksoz ou le azoute lo nou, konsernan nou bann progranmasyon ozordi e kolaborasyon SNN ek Radio Divan Sanzman? Wi, mon ti a kontan azoute osi ki i vre ki SNN, nou pe kolabore avek Radio Divan Sanzman. Ti a bon osi ki leres group, nou ansanm, nou inifye ansanm. Ou konnen, linyon i fer lafors. Nou pe lager pour en keksoz. Nou le en sanzman. Nou pa le pous personn, nou pa le ferm personn, nou pa le egzil personn. Nou le nou tou, nou kapab asize a tab ansanm, ankor dan sa zwa de viv, parey nou zanmi ti nonmen taler. Retourn ankor konman sa Seselwa, ki nou pa vin voras avek kanmarad, nou pa vin konmsi dan en fason pour nou ensilte en kanmarad ouswa abes en lot akoz nou per pour nou perdi sa pozisyon ki nou annan ozordi. Okontrer, fodre nou vin ansanm pour nou sanze. 38 an, i annan manrmay ki'n ne, in ganny 38 an, zot pa ankor ganny en bon plas travay dan zot lavi. Pourtan, zot in ganny promet ki tou keksoz pou sanze pour zot. Be kan i pou sanze? Ler zot ariv 70 an? Be la nou 38 an, ou'n arive, ou pa ankor sanze menm. Be kan zot pou sanze? Seselwa, la ki'n ler pour sanze. Mersi Jean. Nou a pas prezan, nou a fer en pti wrap up avek lekip isi. John Denis, ou le dir en pti parol de lafen? Wi, Tex, mon a dir bonswar bann oditer ki pe ekoute ankor enn fwa. Ozordi nou progranm in vreman ris, nou'n koz en pe lo lekonomi, epi la, alafen, nou'n koz ankor en pe lo bann dimoun dispari, bann dimoun ki'n ganny touye par sa sistenm. E nou'n menm antann bann temwanyaz kot bann dimoun pe rakonte ki mannyer gouvernman James Michel pe kontinyen kasyet Seselwa laverite. Me sa i parey Jean dir, avek levolisyon ki pe arive nou, i pou preske enposib. Mon pa konnen si Jean ki dir oubyen en dimoun ki'n koze dernyen la. Anyway, enn nou bann kanmarad ki'n dir sa. Zot pa pou kapab kontinyen kasyet sa bann keksoz. Parey taler mon'n dir, laverite i parey larouy. Kanmenm ou pou penn li ek en zoli lapentir, apre en pe letan, i pou pete, i pou monte. Nou pou konnen lekel nou frer ki laba Beau Vallon. E mon asire James Michel i konn byen, e Albert René osi i konn byen. Akoz mwan, mon toultan dir, ki mon ti ankor Sesel, mon toultan dir, zot ki'n touy sa bann dimoun, e zot konn byen. Pa vo lapenn zot kontinyen kasyet Seselwa laverite, akoz byento tou keksoz pou deor, e mon pa pe rod dan revanz. Mwan, mon krwar, parey nou'n dir taler, nou pou bezwen en komisyon kot laverite, pandan letan ki sa bann healing process pou ganny arive, kot at least fanmir sa bann dimoun ki'n perdi zot lavi, i kapab viv en pe anpe. Mon a remersye zot, e nou a koz pli tar. Wi, donk, mersi John. Nou ava remersye ankor enn fwa Nicole Valentin ki permet nou pour fer sa broadcast atraver Vibe City Radio. Nicole, se osi nou teknisyen. E nou pas laparol an dernyen la avek Brian Valentin ki ava dir en mo de lafen e ki ava wrap up avek zot. Mersi bokou, ser zoditer. Isi se Tex Albert. Bonswar. Wi, mon ti a kontan zis remersye tou dimoun ki'n avek nou pour nou progranm ozordi. Swa ki ou'n ekout 5 minit, swa ki ou'n ekout nou 3 erdtan o konplet. Mon ti a kontan remersye zot. Nou vreman apresye anmenn zot sa bann progranm, rod sa bann lenformasyon pour zot, e nou apresye ki zot pran sa letan pour ekoute. Mon dernyen parol lafen, parey mon'n dir, en keksoz ki'n tous mwan ankor sa semenn. Mon ti a kontan sa bann dimoun dan Lari Bazar i call off zot bann lisyen lafen lo Bishop Wong, sa bann latak fodre arete. Parey mon'n dir taler, Msye Johan Loze, mon krwar i dan ou pouvwar pour aret sa bann keksoz. So, be a man, do what you have to do, ok? In ler pour arete sa bann keksoz, ok? DJ, play us out. Ler soley i leve, mon deor mon'n pare. Pare parey lanmer i esper larivyer. Mon fer letour lavil, travers tou bann lari. Mon vwar zanfan mandyan dormi dan semen. Zot reste la lot kote, zot vwazen solitid, zot lizye i ape lou, me mon pa kapab fer nanryen. Mon si mwan pe kriye, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour avan i tro tar. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour kot i annan lanmour, kot i annan lasarite. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour. Ler soley i leve, mon lizye in ouver. Pare pour al konkeri en lazournen. Mon vwar sa bann vyeyar dormi dan zot labyer. Zot li, li en papye, zot soufrans i pes sou parey en kouto. Zot reste la lot kote, zot vwazen solitid, zot lizye i ape lou, me mon pa kapab fer nanryen. Mon sinwa pe kriye, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour avan i tro tar. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour kot i annan lamour, kot i annan lasarite. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour avan i tro tar. Anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan lakour, anmenn mwan dan